Os Pilars son un estau mental. Salir t'as carreras, plenas de chent, trobar-te con as amigas de siempre y con as que viven difuera u habieron de marchar, fer una gambada por os azoques, sentir folk por tot, zorrear a l'aire libre, son namás parte d'as cosas que contribuyen a creyar ixe estau mental y que tantismo goyo me fan. El tocino de la paella en un concerto de Isorray es lo que hay, es lo que hay. El tocino de la paella en un concerto de Isorray. Estos Pilars, os de 2015, estieron unos más. Con tot lo bueno y lo malo que ixo quiere dicir. Muitas cosas, buenas y malas, continaron igual. Atras, talment haigan principiau a cambiar. A muitas nos tocó de treballar bel día, pero regular que todas tenemos bella alcordanza ta recontar, porque, cuan repasamos ixas fotos d'os Pilars, siempre te trobas con bel concierto, capazo, vermú, borina u inte que remerar. En un concerto de Isorray es lo que hay, es lo que hay. Y sol hay mes que mai en un concerto de Isorray. Habiemos de soportar, cómo no, a vesant mala d'unas fiestas que no ye coincidencia que sigan de vez que a Hispanidat. Y ixo se nota. Dende o cazurrismo mariano elcortista dica o cunyarcato antigüelito lerista, hemos tornau a aguantar os cartels d'Osborne y Arévalo, o Rosario de Cristal, os avionez d'o Exercito, a estanquera en bel balcón, y asinas, asinas. Ai, Antonio, el Gastón, la Isa o el Cachachoz. D'estrela a estrela se fa en ixa resaca pilarista que marca la fin d'o verano, emprencipiando l'agorrada que leva ta actos más casers, t'as zorreras en bars con as bancadas plenas de montanyas d'abrigos, t'as cursas por os monts plens de colors y ya cuasi de nieu. Toca principiar os cursos y a clase d'aragonés. Y prou que sí, toca principiar a aprestar os venients Pilars. Es lo que hay, es lo que hay. Sombrero, bandera, gay en un concerto de Isorray. Los hizo a la Romareda, toda la gente les grita. Al final mezclaron gaitas con voces de futbolistas. Luchando por... Hue, en Tierra de barrenaus, en D'estrela a estrela, tot un día de radio en aragonés, repasamos, debatimos y charramos sobre os Pilars de 2015. Es lo que hay, es lo que hay. Unos litros y unos mais en un concerto de Isorray, es lo que hay, es lo que hay. Unos litros y unos mais en un concerto de Isorray. Y si por un casual yes ascuitando iste Tierra de barrenaus Radio, pero no sabes de qué va todo isto y qué ye Tierra de barrenaus, todos recordamos que ye un blog, Tierra de barrenaus, barrenau.blogspot.com, y que antimás, pues, tamién tenemos, tengo Facebook, Twitter, Instagram, de fa un ratet, bueno, un ratet, un mes, YouTube y Flickr, ixa pedazo de ret social. Unos litros y unos mais en un concerto de Isorray, es lo que hay, es lo que hay. Unos litros y unos mais en un concerto de Isorray. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Wir versaufen unserer Oma ihr klein Häuschen, klein Häuschen, klein Häuschen. Wir versaufen unserer Oma ihr klein Häuschen. Y encara que podría estar 2 horas sentindo ista canta vuelta y vuelta, yo creo que sería una mica aburrido ta la chent que nos ascuita, y antimás hemos veniu aquí a charrar en aragonés y no pas en alemán. Asinas que, cómo no, en Pilars, una de las cosas más importantes ye trobar-te con las amigas y charrar, que ye lo que imos a fer hue. Y ta ixo, pues, nos hemos veniu aquí una ripa de chent, yo creo, ye cuasi, bueno, y sin cuasi, o programa que más chent bi ha convidada. Imos a principiar por la mía izquierda, por la mía cucha, por la mía zurda, por las tres, con una ya viella conoixida de o programa, que repite, repite, bueno, que cuasi ya la imos a meter en o mesmo clamamiento a los fijos indefinidos que faciemos con Armando, que ye, prou que sí, Tamara. Hola, buena tarde. Atra... Jo, qué expresiva. Escueta. Escueta. Hombre, ye la resaca de Pilars, tío, qué asperaz? Encara. Encara. Una persona que debuta por fin en Tierra de barrenaus, que ya caleba que venise y que tenemos o goi de sentir-la per aquí, ya he sentiu la suya voz per astí, que ye Elena. Buen día. Hola, buen día. Atro que repite, que este ya sí que lo tenez más sentiu, tanto de Tierra de barrenaus como de Radio Topo en cheneral, que ye Pixe, Rubén. Hola, buen día a toz y todas. Y por agora tenemos tamién a Mario, que iste sí que tamién ye nuevo en Tierra de barrenaus, que antimás no le veigo porque me tapa la pantalla. Agora. Hola, hola, hola. Bien. Buen día. Y que antimás dimpués nos trayerá a un amigo suyo que, bueno, ya en charraremos, ya en charraremos. Asinas ye, asinas ye. Hola, hi-ha, ho, es muss ja nicht die letzte sein. Hola, hi-ha, ho, ein Prosit, ein Dan ganas de levantar-se y brindar. Bueno, deciban l'atro día en un programa de radio de atra emisora que as fiestas d'o Pilar, pues, ye una mica un quiero y no puedo, en o sentido de que preban de mezclar ixe ambiente, pues, una mica más rural, por decir-lo de bella traza, no? De las jotas, de la fiesta en a carrera y tal, con un ambient, pues, más urbanita que deciban, lo contimparaban con Madrid y Barcelona, no? Y creigo, encara que no soi d'alcuerdo, pero sí que bi ha bella parte de verdat en o sentiu de que viyes o programa musical y bi ha de tot, no? Pues facieron la broma ista de las jotas, de los 10 días de jotas en Interpeñas que pasó por Facebook, que cuento lo viyemos toz, no? Y d'atra man, pues conciertos de prou calidat. Asinas que pensando en isto, pues heba pensau, pues, ixo de principiar una mica charrando sobre los conciertos. Y sobre los conciertos, pues, ta los que fuemos cadagún, ta los que hésenos quiesto ir-ie, u ta los que nunca no hésenos quiesto ir-ie y los aborrecemos y nos avergüenyamos de la nuestra ciudat cuan viyemos que fan ixos conciertos. No sé si bi ha voluntaria u voluntario ta principiar a charrar. Qué conciertos i fuez, qué conciertos tos fación goi, qué ye lo que tos moló d'o programa musical de Pilars? Yo, la verdat, que poco tengo que charrar d'istos Pilars, porque he cundiu prou poco, ya nos femos mayors, imos a tener una edat, antimás plegan las primeras fredors de l'anyo y siempre... Y plevias. Plevias. Siempre te metes malaudo ta Pilars, u yo a lo menos, asinas que poco he cundiu. Yo no. Asinas que más que charrar de los conciertos an que soi estau, que la verdat que poco, la verdat, fueras de Kepa Junkera, puede estar que no haiga estau en atro. Sí que quereba dicir, a o filo de lo que dicibas, que cómo nos cuaca contimparar-nos, no? Con Madrid u Barcelona, y más que más, cuan charraban de ambient urbanita. Yo si m'hese de contimparar con atra ciudat ta charrar d'ambient urbanita, pues no estaría ni de Madrid ni de Barcelona. Y cal entender, pues, que siga unas fiestas de carrera, no? D'ambient rural, porque o porcentache de chent que ye vivindo en Zaragoza que tiene radices de lugars ye altismo. Cuánta chent viene de lugars que no siga vivindo en Zaragoza ta la ciudat en fiestas. U siga que si hemos de concarar-nos con unas contradiccions d'istas fiestas, que no siga la de l'ambient rural contra l'urbanita, que siga, por exemplo, cómo podemos fer complegar la fiesta con unas fiestas tan relichiosas como istas. No ye mal, no ye mal. Zasca. Julio. Y bueno, estié en el concierto de La Ronda de Boltaña y de Kepa Junkera. La Ronda flojica, eh, estió. Sí, la Ronda floixa, floixa. Es que o zaguer disco ye... Pues yo sí que no cundié pero guaire, porque esto de treballar difuera, ay, me he colau. No, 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 no. No, ixo ye mentira. Mentira, sí. Jodo que no. Pero si no saliba de la carpa d'o Ternasco y de la plaza Madalena. Por ixo, an que caleba estar. Y esto de treballar difuera ye muito duro, eh, nomás como una Cenicienta, dica las 12 d'a nueit y ta casa, si no, amaitinar ye prou duro. Pero, bueno, sí. Bel día te viyemos más tardi, no? O cabo de semana, o cabo de semana. Ah, sí, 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 sí. Pero sí que soi d'alcuerdo con Rubén cuan dice isto d'as fiestas rurals, pues sí que yo cuento que preban de fer unas fiestas y unas actuacions y unos conciertos ta la chent que ye en Zaragoza, pues a mitat d'a chent que viene ta las fiestas ye d'os lugars. Y no ye que sea rural, ye que os gustos d'a chent son asinas. Pues preban de fer, pues, o que mas goi le fa a la chent tota. No? A tota la chent no, a la chentota. Mas que mas, mas que mas, la chentota. Ha dito chentota. País de catetos. Mas que mas, sí. A error estaría fer unas fiestas ta la chent que no siga d'aquí, no? No imos a fer unas fiestas que le cuaquen a la chent de Nueva Zelanda, no sé. Y qué pasa con los hipsters como yo? Que no tenemos dreitos a cosa u qué, eh? Claro, yo sí que... Yo no lo veigo bien, ixo. Todo jotas y todo salterios y... Sisquiá fuese salterio. Yo soi un poquet con Mario. Ye verdat que cal que bi haiga, pues, gustos ta toz, pero somos prou feitas a que toz os Pilars viengan os mismos grupos, que paixe que a toda la chent le cuaca, bueno, puede estar. Claro, la carpa d'o Ternasco s'ha plenau. Yo he estau toz os días en a carpa d'o Ternasco, que astí te veyé. Pero claro, porque iba astí, pues porque no bi heba atra cosa. O sea, no ye que vaiga astí porque me cuaquen os grupos especialment. Que ye porque aintro de tot o programa ixo ye lo menos malo. Sí, sí. O sea, a ver, que me lo pasé muito bien y tal, pero sí que trobo a faltar cuan, yo qué sé, nusatras, por exemplo, imos muito a fiestas, pues, yo qué sé, en Donosti, por exemplo, hemos escuitau grupos sobrebuenos, u cuan nos n'imos ta Catalunya, u yo qué sé, o sea, bi ha, y yo recuerdo muito, por exemplo, no sé si tos acordaz vusatras d'o Pilar Rock, por exemplo, que se feba en o Centro Cívico Delicias, correcto, de cuan existiba o Canal 44, que se feban muitismos conciertos fueras de, pues, ixo, d'Ixo Rai, sabes? Agora que los somos escuitando de fondo. Puede estar. Conciertos que vienen la resta de l'anyada a Zaragoza, pero que no se fan, no sé por qué, en as fiestas, no? Sí. Porque... Pero tamién vienen grupos y collas, pues, buenas, en zonas tamién, tampoco no, una mena mas d'alternativas, no? Pero sí que ye verdat que mientras toda l'anyada, pues sí que vienen collas interesants, pero ixo, ye que agora, pues, pareix que as fiestas son pa chent que le fan goi, pues, ixa musica d'Interpeñas y as collas de siempre, y ye verdat. Sí, pues ixo, que como ye en un ambient de borina, pues que la chent imos a tragar con lo que sía, y ye verdat, ye que antimás en tragamos, pues claro, pues ixo, dame pan y dime tonto, no? O sea, isto ye, pues ixo, no sé, o sea, no ha habiu garra grupo asinas que digas: "Buah", o sea, yo qué sé, Extremoduro, por exemplo, se me viene agora a o tozuelo, eh? No sé, o sea, garra grupo d'ista mena de grupo de rock, por exemplo, gran, u de hip hop, u de... Inciso. Hostias, que sí, oh. Bueno, vale. Inciso, no será que nos somos fendo viellos? Charra por tu. No, no, yo pregunto, dende la mía ignorancia. Porque David Guetta vino, no? Y estió a rebutir de chent. A ver, y yo he charrau con... Yo no lo sabeba, ixo. Ah, claro, yo he charrau con o mío primo y dice: "Jolio, os millors Pilars de...", y claro, tiene 20 anyadas. Claro. Y que... No, no viene Extremoduro. Extremoduro qui ye? Claro, es que tenemos una edat ya. Vinió Tako y Los Suaves. Ai, Los Suaus. Ixo sí que ye un clasico, eh? Ai, los... No sé, no sé. Hombre, claro. Hombre, no, o concierto de Kase.O, ixe sí que ye intercheneracional de tot, no? Porque pilla dende chent, pues ixo, que ye agora sentindo o nuevo disco de Kase.O y tal, dica chent, pues, d'ixo, de la nuestra edat, y que ye un pepinaco de concierto, que yo no i fue, pero cuento que sería un pepinaco. Sí que ye verdat que los conciertos que monta o Concello, que a la fin en son toz, difueras de los que montan Interpeñas y, bueno, la verdat que... Y Ternasco, que tamién iniciativa privada. No tiene sentido lo que iba a decir, lo siento. No, iba a decir que... Formidable. Para cuenta agora. Que toz os conciertos de Pilar siempre son a rebutir. Ya pueda tanyer qui quieras que tanya, siempre son a rebutir. Sí. Yo me n'alcuerdo que pasé por la plaza d'o Pilar, no sé qué bi heba, Europa FM, sí, sí, y yera a rebutir de mesaches de 15 anyadas blincando. Digo: "Pero isto qué ye, qué fiesta ye?". Di-les-ne a los d'Esparatrapo. Bueno, pero tampoco no yera o día, porque feba una fredor. Sí, sí, sí. No, pero sí que ye verdat que sí, ixe día sale bueno y lo peta. Yo ye que me yera mirando agora los apuntes que teneba d'isto y dimpués de lo que ha dito Mario, pues creo que voi a plorar porque yo voi a estar sincera, heba meso en o millor concierto y heba meso: nengún en concreto, por inesperado o tributo a Mecano. Oh, my God. Que estió muito bien. Yo en primerías no quereba ir-ie, y dimpués paré cuenta de que me feba acordanza de todas as cantas. Pero sois mas viellos que el hilo negro. A os Hombres G no i fuemos, eh. Bueno, la mía chermana sí que estió en Hombres G y me dició que estió de bitibomba. Pero claro, la mía chermana tiene 46. Sí, pero ye verdat que o tuyo argumento ha estau bien, eh. Nos ha tirau por tierra toda a resta. Sí, sí, sí y no. A ver. Hombre, quiero decir, pues 13Krauss, por exemplo, ye una colla que ye... Y que antimás o concierto yera pleno de chent choven, que yera toz zagalez. Y tamién los cuatro barrenaus que ahí quedan. Hombre, conye, pues como cuan íbanos ta Mallacán. No, claro. No, no, no soi d'alcuerdo. Yo he estau en conciertos d'Extremoduro que bi heba... Tololos. Miles, no. Ah, bueno, sí, pero, hombre, claro, miles de personas. Cuánta chent conoixe a Extremoduro y cuánta chent conoixe a 13 Krauss. Ye que, claro, ye que yo no sé agora qui lo peta en o mundo d'o rock u de... Dengún, que es que las musicas son cambiando. Claro, pues ese ye o problema. Lo que nos cuaca a nosotros ya no le cuaca a la chent. Pero eso no ye que seamos viellas. Y cal aceptar-lo. Pues claro que sí. No, ixo ye que la musica cambia, pero nosotros continuamos. Y que la de agora ye una mierda. No, ta yo sí, pero, no, no, pero cal reconoixer que... La musica d'antis sí que yera buena. Que somos fuera de onda. Ouch. Ouch. Y no nomás son las collas. L'anyo pasau fuemos ta Interpeñas a veyer a Violadores del Verso, un concierto que lo petó. Pero nomás ir-ie y tornar d'Interpeñas con la odisea d'o tranvía, a yo, por exemplo, m'ha sacau las ganas d'ir este anyo a veyer a una colla que quereba veyer, que yera Swan Fyahbwoy, que tamién yera en o Parking Norte. Pues ixa experiencia m'ha quitau las ganas. Y dentrar-ie, no? Que estió muito embolicau. Pues esta experiencia m'ha quitau las ganas d'ir ta atro concierto en atro recinto d'ista mena. Ixo tamién ye porque te fas viello, lo sabes, no? Es que ye verdat, eh? Es que ye verdat. Ai, qué galbana que me fa de puyar con o tranvía. Ai, qué galbana d'asperar en a cola. Ai, qué galbana. Sí, sí. No salgo del vico, que aquí se ye rusient. Ai, la barrica del vico. Ai, qué bien. A yo me pasó lo mismo con Los Enemigos, no i fue por muitas razons, pero entre atras por ixa. Pero, hombre, a ver, yo tamién estié en lo de Mecano, que tamién me fació muito goi, pero, hombre, pero, por exemplo, en este, sin salir d'o Ternasco, bueno, sin salir, que no salí cuasi. O concierto de... Abonau, yeras abonau. Pues sí, sí. O concierto de Los Jaques, 13 Krauss y tal, a ver, sin estar un concierto epico, estió un concierto que yo me lo pasé de bitibomba, y o concierto de Azero, fació un conciertazo como ye fendo-ne en los zaguers dos, tres, cuatro anyos, que ye fendo unos conciertos de flipar. Soi d'alcuerdo, soi d'alcuerdo. Azero estió fetén. Sí, Los Gandules tamién estioron bien. Sí, no, ye verdat. O sea, bueno, Los Gandules ye que ya son, claro, ya son un, vamos, les falta fer o pregón. Y da-les tiempo. Proposa-los ta l'anyada venient. Jodo. Ixo puede estar muit, muit chulo. Bizarro, baturro bizarro. Bueno, y yo no i estié, que creigo que tu sí que estiés, no? En o cabaret Descontrol. Ah, Descontrol Cabaret, sí, tamién estió, bueno, chenial, chenial. Muito bien, aunque Dadá nos tiene acostumbraus. Estió, pues ixo, muita variedat y dimpués os zaguers que estioron, os Artistas de, no, miento, os zaguers estioron Dadá. Pero antis Artistas del Gremio, ya, encara que faiga fredor o mesmo te fa, porque no te dixan aturar, no te dixan aturar. Asinas que sí, sí, estió muit bien. Y o DJ que puncha dimpués, marabilloso tamién, sí, sí. Qué DJ estió? Pues no sé, no me foi acordanza. Voi a mirar-lo astí. A la chuletica. Sí, a la chuletica, pero sí, sí, estió muito bien. Cal decir que... DJ Lord Sassafras. Ah, sí, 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 he sentiu bella, bella. Sassafras. Bueno, seguro que Pixel lo conoix, que... Jolio, lo conoixemos toz, no? Yo he de sentir-lo, pero no. Hombre, sí, a ver, yo no identifico, no sé, no remero agora, no m'alcuerdo de qué musica mete, no? Encara que nomás quedaban, pues, bels 20 minutez, meya hora, pues sí, sí, lo pasemos de bitibomba, no querebas marchar. Pues sí. Tamara, y la DJ esta que dices tu, esa... Sí, ixo iba a decir, que me yeba ixublidando d'ella. Pero estiemos, claro, ta yo tamién, y estoi que ta muita chent, la carpa d'o Ternasco ye tamién como un comodín, no? Cuan estos días de Pilars que muitas vegadas, pues, quedas con la chent d'o lugar y tal, y claro, pues, la chent d'o lugar, pues, ye lo que tiene, que son las tuyas amigas de toda la vida y cadaguna somos de nuestro pai y nuestra mai y nos cuaca una cosa u otra, todo ye preto, bi ha belunas que son embarazadas, tornamos a fer-nos mayors, bi ha atras que tal, que no sé qué. Allora, pues, amenistábamos un espacio amplio, a lo menos que no estásemos, pues, ixo, como en o parking y como en Interpeñas. Y con Chiquipark. Que podésemos minchar bella cosa y antimás, pues, bueno, pues nos ne fuemos a la carpa, que chusto ixe día feban una verbena, pues bien, una verbena como las d'os lugars, muito bien, que antimás me fació muito goyo, porque por fin estié viendo una verbena que simplament cantaban y tocaban, y tanyeban, perdón, o sea, no bi heba garra muller embutida en vestidos absurdos ta cambiar-se cada tres cantas, o sea, estió una verbena, pues comodas, de seguras que no iban. Ah, no, no, ixo no. Y dimpués, ixo, la supersorpresa estió, dimpués salió una DJ, DJ Marillón, que hizo, hizo Marihuana Fly. Fly. Ixo. Marillón. Marillón. Esto... Hostia. Marihuana Fly. Abuela, que no pone eso. Póngase las lentes. Zascas, zascas por doquier, pobre Tamara. Marihuana Fly. Bueno, pues yo qué sé. Marillón. Marillón. Je suis Charlie. Javier. Corta. A vier, esto ye, pues ye que... Esto no lo estáis grabando, ¿no? Que no la conoixeba, vamos. Que ixo, y que estió, jolín, una sorpresa, pero bueno, la tía, o sea, con muitisma fuerza en o escenario y bueno, o sea, a yo me dixó, vamos, sin sangre en la pocha, estió sobrebuena. Y de feito, pues ixo, yo me pienso que istos DJs, que claro, que los metieron iste anyo porque teneban un poquet mas d'horario, porque ya no teneban las vecinas istas cansas de la plaza d'os Sitios, y ye ixo, ye un espacio prou bueno, pues, ta conoixer, pues, ista mena de chent, que ya ista moza, pues no la conoixeba, pues mira, la venient vegada que la escuite, u millor, que la leiga, pues tal, que la reconoixca y vaiga a veyer-la. Pues sí, sí, ye que istos DJs que meten dimpués d'os conciertos y tal, que paix que no paras cuenta, que paix que ye la musica de fondo y tal, pero si t'aturas a escuitar, pues que han trayiu, pues, DJs muito, muito buenos. Como DJ Ensimismado, que ya puncha mas por aquí, por Zaragoza, estoi. Y esto, el esto Semis, será. Oh, qué picota. Ensimismado, DJ Bon Disco u ista que Marihuana Fly, que ha comentau Tamara tamién. Y se ha dicho. Y ixo, isto que, cuál estió el que he dito yo? Ah, DJ Lord Sassafras, que a yo me fació a-saber-lo goyo. Que mesmo punchó mosica en aragonés. Sí u no es? Sí. Me maten. Sí u no es. Te mallacan. Que no ye poco, eh? Que no ye poco. Que no ye poco, joder, que fa una ilusión. Yo he de confesar a las mías contertulias y companyeras y companyers, espero que no me linchen, de que no estié garra día estos Pilars en la carpa d'o Ternasco. Oh my God. Ahí va. Pero en el Ordio Minero bien que yeras, sí, bien que yeras, eh? Sí, facié pleno. Te'n vas de la Ronda? All the night. Fatal. Bueno, y la Ronda, que no hemos charrau cuasi, la Ronda. A ver, yo creo, la parte positiva ye que la metieron en un escenario digno, como caleba ya, que la sacaron de la plaza San Felipe, que la metieron en la plaza d'o Pilar, que no sé cuántas, no sé si deciban 30.000 personas u bella barbaridat d'ixas. Sí, sí, la chent respondió. Sí, sí, y sobre la parte mala, pues que, pues yo comparto opinión con Mario de que estió una mica jauto o concierto. Hombre, si metes d'o zaguer disco, no? Pero la culpa ye d'o zaguer disco, si te cuaca, bien, si no te cuaca, pues rai. D'o zaguer disco, de l'orache, de que no se sentiba bien, no sé si por o cierzo. De Marcuello. Yo me quedo tamién con la parte positiva, la deuda, como dició Fernando Rivarés en la presentación, Zaragoza teneba una deuda con la Ronda de Boltaña y yera que tanyese en un puesto digno, como ye la plaza d'o Pilar. Bruto, sí, sí. Todas as anyadas, plaza San Bruno, ixo, plaza San Felipe. Sí. Pues sí, pues muit bien, muito bien. Pero ixo, que claro, que pues o zaguer disco, pues no, tampoco no ye ta bailar muito. Ye ta plorar, ye ta plorar. Antimás con la fredor que feba, que yo no salié, porque, claro, tanto tributo a Mecano, ya yera afonica del todo, no podeba mas, no podeba mas. Joder. Cambiés Mecano por la Ronda. No cambié, no cambié, no cambié. No cambié, señora Tamara. No cambié, no cambié. Además que ya no podeba, heba d'aturar, si no, no plegaba ta cabo de semana, eh. Ye curioso porque ixa nueit yo estié en la Ronda de Boltaña y dimpués me'n fue t'Azero. Y yo. Y ye d'istas cosas que dices, que ye como cuan voi en l'auto y le doi a'l shuffle y lo mesmo te suena la Ronda de Boltaña que S.A., que La Oreja Van Gogh, no? U Love of Lesbian u quemisió. Pues ixo, y yo deciba: "Ai, que yo como me fa goyo tot, no?", y tal, pero ye que a l'altro día, en Facebook, todo el mundo: "Joder, vaya día de puta mai, primero a la Ronda y dimpués Azero". Y pero cuánta chent bi ha, no? Que ixo que decimos siempre, no? Los folkies, los rockeros, los no sé qué, pues bi ha muita chent que feba ixa ruta, no? Y que feba muita fredor. Y to'l mundo fuyó ta la carpa, ta... Hombre, pero podesen haber fuito ta quemisió. Ta Ordio Minero. Como facié yo. Casualment, esa chent que dices que fació esa ruta son los tuyos amigos de Facebook, no? Oh my God. Zasca. La criba que habéis ahora, los amigos de tres. Facebook. Los tres amigos. No, ye que antimás en esta anyada, encara que han cambiau la ubicación de la carpa d'o Ternasco, que en primerías yo deciba: "Mai de yo, isto cómo va a estar?". Pues estió muito bien, porque como tienen la parte esta de chentar y cenar debaixo d'o puent, dimpués han meso tamién, bueno, excusaus, que la ideya ye buena. Ye muito buena. No sé si la ideya de meter seguratas ye tamién asinas de buena, pero, bueno, que se nota la diferencia. Antimás meten dos barras, que tampoco no tienes que andar muito ta demandar-te unatra biera, y pues yo pienso que esta ubicación pues tamién ye más cómoda. Qué problema había con los excusaus? Yo que no... Bueno, bi n'heba bel par d'excusaus en a plaza d'os Sitios. Ah, con los seguratas, digo, sí. Esta anyada, bueno, pues no sé qué criterio teneban ta dixar pasar a la chent t'os excusaus. Ah, que no. Sí, ah, sí. Sí, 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 y feban colas de mesachas más que más ta esperar a dentrar-ie. Y bi habió bel percance. Sí. Bi habió. Seguro que Tamara sabe. Bueno, bueno, bi heba, de primeras que antimás nos cuacó muitismo, primer día que estiemos, que viyemos que bi heba un excusau ta hombres y tres ta mullers, lo cual s'agradece muitismo. Porque eso, cuan meten uno y uno, ye que a la fin, pues eso, lo que veyemos son unas ringleras de órdago, que ta yo lo millor hese estau, como lo que decimos muitismas vegadas, unisex, que cada chent piche an le pete. Pero bueno, pues facieron esa separación, allora pues bien. Y allora, pues, bi heba como tres colas ta los tres excusaus de mesachas y una, perdón, ringleras, y una ringlera ta l'excusau de mesaches. Y bi heba, no sé cómo explicar-lo, o sea, chusto debant d'os excusaus bi heba como una valla, como en paralelo a los excusaus, no? Allora, pues, podebas entrar en os excusaus o por la dreita o por la cucha. Y chusto bi heba un segurata en la cucha. Yo quereba pichar en el excusau de más a la dreita, porque antimás no bi heba mullers, y el tío me deciba que no podeba pasar. Y digo: «Pero imos a viyer, que voi a l'excusau d'astí, que no me voi a colar». «Que no puez pasar», que no sé cuántas. A la fin, pues eso, le dicié que, a la fin, pues eso, que la ribera yera de toz y que si iba a pasar, que iba a pasar y que le diesen por saco. Y dimpués d'un intercambio asinas de, pues, de bonitas parolas, pues a la fin, pues lo que facié estió dar la vuelta a la valla y meter-me en la cola que quereba, pero ye l'absurdo este de la chent que le meten una porra y una placa, se creye Starsky y Hutch, y allora, pues eso, y la respuesta que te dio. Bueno, yo le di... Que te mandó a votar por ahí. Sí, sí, me dició: «Hala, ves-te-ne a votar a Podemos». Y dice, bueno, pues súper, súper profesional. Bueno, antimás, eso, muito mal, o sea, muito mal, pues lo de siempre, la chinista, pues ya, antimás se lo dició eso, que si se pensaba Starsky y Hutch o que si se sentiba realizau con o suyo treballo, no sé. Pero vamos, mal, o sea, quiero decir, ta una vegada que podemos pichar como queremos, pues deixa-nos tranquilos. No, no, pero y por la contra, lo día d'antis, yo que me'n fue ta l'excusau solenca, y bi heba una ringlera muito gran de mesachas, y yo iba, pues, cuento que escribindo bel WhatsApp y no paré cuenta de que bi heba una ringlera de mesachas esperando ta dentrar-ie. Y, claro, me topé con o segurata, asinas de rapiconté, y me dició: «Ah, pasa, pasa». Y me quedé como mirando a las mesachas de zaga como: «Pobrichonas, sincusaz, pero no ye a mía culpa». Digo, pues... Que voi a pichar. Sí, sí. No, ah, yo estoi que sí que me vio como más mayor, más lola que no a las... Oh, mayor. Como esta, otra más. Oye, por favor. Esta no plega, esta no plega ta l'excusau. Yo tos confirmo aquí a las mías contertulias, companyeras y companyers, que en Ordio Minero no tenía esos problemas. Bueno, bien, había otros problemas en los excusaus d'Ordio Minero también. Oh, yeah. A ver. Pero esa ye atra historia. Sí, sí, no, esa no se cuenta hoy. So, has de fer un programa d'animals mitolochicos. Entonces, millor o pior a carpa en... Que la d'os Sitios, ta yo muito millor. Sí, bueno, muito millor. Esto tocaba dimpués, esto tocaba dimpués, ah, pero... Perdón, perdón. No, pero bueno, ya que ha saliu, pues bien. No, ta yo eso, ta yo muitismo millor por ixo, porque sí que pareixeba más chicorrona cuan yeras en os conciertos, porque l'atra yera prou gran, pero ye que a la fin, quiero decir, como la chent yera no separada, o sea, la chent que iba a los conciertos iba nomás ta os conciertos, y la chent que iba a minchar, pues iba nomás ta minchar. Que astí sí que se veyeba la chent d'edat y la de no edat. Sí. Hombre, ye verdat, o sea, yo sí. Ye que conoixco muita chent que ye ida a la carpa Ternasco, pues companyers de treballo y de familia y de per astí, y son los que, pues, los viellos, no d'edat, de mentalidat, ya está. Se'n iban, pues eso, pues a cenar, se minchaban entropán y no sé qué, y fuyiban cuasi sin haber visto os conciertos y tal, no sé qué. Y yo de revés, yo lo de cenar lo veyeba cuan iba ta l'excusau. O sea, no... Y no oloraba a ternasco. No, no tanto, claro. No, no feba tanta pudor. No hebas de pasar la barrera esa. Sí, sí, sí. Lo unico malo, que no ye culpa de la organización, ye lo de siempre, que cuan fas una movida a o canto d'o río, pues a la fin qui lo sufre pues ye, pues, todas las riberas, todas las botelladas y toda la... Y con tot y con ixo, a ver, que astí ya se feban botelladas de antes más, o sea, quiero decir, os anyos anteriors se feba botellada y... Más encara. Sí, sí. L'anyo pasau pasé por astí y yera brutal. Una coseta, me'n alcuerdo que os anyos pasaus lo que pa yo yera millor de la carpa d'o Ternasco yera que feban os prepilars, que la semana d'antes feban conciertos. Este anyo no ha estau asinas, no? No, no. Nomás lo de Los Gandules. Nomás principiaron o sabado 10. No, principiaron o chueves. Toma. Os Gandules estieron o chueves. Os Gandules o chueves. Ah, sí, incluso ahí, sí, o chueves, sí. Sí, o sea, pues en cuentas d'una semana antes, pues un día antes. A yo ixo sí que me feba goi, porque yeran esos prepilars que la chent teneba más ganas de Pilars y t'amanabas a la carpa, veyebas un concierto. Como la prechampanada. Si aguantamos chustos los Pilars. Abuelo. Sí, sí, ye verdat, yera como... Como pa dar-le más ferrete, calentamiento, tu. Sí, sí. Sí, tenebas tu concierto, te febas unas bieras y a las 12 u asinas ya yeras en casa si querebas, ya heba rematau todo. Yo casi m'estimo mas que les deixen dica las 2 como este anyo y que no faigan, que ya prou bi n'ha. No, y yo atra cosa de Ternasco, como nos femos viellos, yo entre los programas nostalchia y los programas que me clamatz viello, cago en Dios, no sé pa qué me meto yo en estas movidas. Que ye, bueno, pues ixo, hemos pasau de la nueit a lo vermut, y la verdat ye que ta fer o vermut, o día ixe que estiemos en o verdete iste que bi ha a o canto, que bi ha árbols, que bi ha una mena de parque, pues que ye, y mesmo en la placha, no? Que tamién estié un día con Armando y per astí, pues ixo, pues pa estar-te astí de maitins, pues fendo con una biereta y minchando bella cosa, pues ye un puesto tamién bien majo. Pues he d'admitir que sí, porque yo no quereba ir-ie, porque no mincho guaire d'ixo, pero... Ni yo. Pero dimpués estió muito bien, y ye verdat que en os chardins istos de la ribera se ye a gusto, sí. Y antimás, pues ixo, que cuan prencipias o vermut, pues que tampoco no fa la fredor que fa de nueits, astí, en a ribera, y se yera muito bien, sí. La rebequica, madre, la rebequica. Jolio. Y atra cosa tamién de la Carpa d'o Ternasco que me fa goi, tornando una mica ta lo de los conciertos, ye que toda la programación ye aragonesa, son to collas aragonesas u productoras aragonesas u tal, no? Y que trayen a sobén, pues, cosas que no, que ixo, pues, lo que decibas, no? Que vas a, pues, a ver qué fan aquí, no? Como ye alto u baixo cerqueta y siempre, pues, fan bella cosa curioseta, pues yo astí he trobau, he conoixiu collas majas, no? Y ixo, pues, ista de Mecano, que... Ah, sí. De tributo a Mecano, pero atros anyos he conoixiu muitas collas y sé de chent, pues ixo, pues que ha iu a ver qué tocan istos, y pues ha trobau, pues, con Artistas del Gremio, con China Chana u los tributos, que siempre bi n'ha uno heavy, no? Es que este anyo yeran los Ramones y no sé quí mas, pero otros anyos, pues, yeran los de Black Ice u los Iron Maños u cosas pinchas, y eso, y todas de Aragón. Hombre, mesmo campeonato de tiro de soga han feito. Madre mía. Qué bi n'ha mas aragonés? Y de morra. Y de morra. Ya veigo que hue tampoco nos salimos d'o Ternasco. Los que sí que l'habrán agradeciu son los vecinos y vecinas de la Plaza los Sitios, eh. Eso daría ta charrar tamién, no? También. No. Ta charrar qué? Yo soi muy en contra de que se queixen d'isto. Yo también. Sí, yo también. Ah, pero por bels cuatre días, ye verdat, pero bueno, tamién cal parar cuenta de cómo deixaba a chent la plaza, y que ixo, que no bi heba los excusaus que bi ha agora. Que yo me foi acordanza que a primera multa mía de por pichar en la carrera estió astí. O sea que bi n'ha mas d'una. Exactament. Que mas d'una, jolio. Qué poco discreta. Pero, por exemplo, el anyo pasau, cuan ya les facioron baixar o volumen, y ixo yera a las 10 de la nueit, ixo no yera por problema de que la chent pichase difuera los excusaus, ixo yera o soniu, ixo yera, pues, una mena de chent que s'estima mas que pasen procesions u rosario de cristal y no, pues, tener atra mena de chent que s'estiman mas que sigan amagaus en el Dios. Yo, por eixemplo, pues, contimparando, por eixemplo, con Vaquillas. O sea, yo no me puedo imachinar unas Vaquillas con os vecins queixando-se, de feito, o sea, en Teruel. Perdona, s'han queixau. Bueno, y cuántos? Hombre, ya no bi ha musica en as carreras. Ya bi ha un, y tu, y ese Teruel, me cago en la... Oigo, oigo. Sin cusa. Sin cusa, ixo iba a decir yo, sin cusa. Hola. Sí, sí, en... Todas as penyas. Todas las penyas son en la carrera. No, no, no. Sí, las penyas sí, pero los bars que meteban barra difuera. Ah, bueno, pero ya no meten barra os bars. No, pero ya no me refiero a os bars. Digo, o sea, los conciertos que se fan en as penyas. Pero ixo ye porque ya los vecins, quiero decir. Ah, no, pero bueno, pero ixo, pero no han puesto sacar a las penyas. O sea, toda la chent de Teruel sabe que mientres ixos días que o centro ye invivible. O sea, y yo tampoco. Y la chent mesmo se alquila pisos en las afueras y dixan alquiler os suyos pisos ta la chent que va ixos días a la ciudat. lugar, u ixo, marcha a otro lugar, pero si tienen que treballar, ixo, pues se van u a casa d'un amigo que viva en el Ensanche, u una familia, bueno, ansí. Amigas de mi mai tamién se'n van de viache ixos días si no quieren tener rudios. Por ixo, o sea, sabemos que son unos días, pues, prou puercos, prou de, pues, con prou ruidos, pero bueno, pues ye lo que bi n'ha, ye que, pues ixo, yo tamién me mincho as procesions de Semana Santa a la 1 d'o maitín y no Y que son cuatre días. Y yo no tiengo tan platero que ixo d'os bars en Teruel sía por o rudio y no porque as penyas que tienen barras difuera tiengan els y ellas nomás, pues, ixas ganancias, no? La versión oficial ye la, ixo, ye las queixas de vecins, que dimpués bi haiga bella cosa dezaga u tal, ya. Sí, pero si estase por as queixas habrían sacau tamién as penyas, no? Isto nos leva a lo que decíbanos en prencipiar o programa. Si han puesto fer que o Ternasco se'n vaiga d'o puesto por a molestia de rudios, ye que la chent que quiere unas fiestas, yo no diría intelectuals, sino diría buedas como las de Madrid u Barcelona, son ganando a la chent que quiere unas fiestas como las de totz os lugars, anque la chent que vive en la plaza d'o lugar se mincha la orquesta de toda la vida y sin mayor problema. Si no, no vivas en la plaza. No, no soi de acuerdo. Si fas las cosas las tienes que fer bien y no puedes meter un excusau ta toda la Carpa del Ternasco. No, pues es que eso no se feba bien. Que to ye millorable. Y, hombre, pues creo que sí. Pero se queixaban de rudio, no se queixaban de los pichaus, no? Por eso, yo lo que te digo. A ver, no sé, cuan baixaban o volumen, o problema no yeran los pichaus. Que yo ascuito Estudio de Guardia todos los días y las lolas s'han quejau de las barras de la Madalena por os pichaus, no por o rudio. Sí? Sí, senyor. Me cago en la mar. Que el perrico no podeba dormir por as nueits. Me cago. Hombre. Y el Bendita y alabada, ¿cuantas vegadas suena? Ixo, tamién. Ixo, ixo. Dica la mía casa s'escuita. En Delicias. Sí, y en la mía, y en la mía, en San Chusé tamién. Jodo, petaquín. Sí, sí. Yo lo escuito en Parque Goya. Que lo en que vivís. Y que vive la Virgen. Y istos infanticos que tienen una voz millor que no los H. Y a la fin ye que si vas contra las fiestas d'o Pilar, yes yendo contra la Virchen d'o Pilar. Calla, Willy. Calla, Willy. Oiga, oiga. Pasado lo que ha dicho Willy. Bueno, ixo ye asinas. Hemos tardau 38 minutos en nombrar a Willy Toledo. ¡Bien! Protagonista. Y encima el de Liberatz a Willy. Sin parangón d'istas fiestas, Willy Toledo. Madre mía, de todas, madre mía. Todas. Bueno, d'ixo charramos dimpués. Sí, sí, que le digan a Nogará. D'ixo en charramos dimpués. Joder. Venga, ixo, calienta, calienta. Ay, el morrete calienta. Bueno, si tos pareix, metemos una canta, metemos una Sí, sí. canta. ¿Bella cosa más sobre conciertos? Cosa. No. Ya ye prou. Pues venga, pues metemos una canta que yo feba, o sea, yo esta la sentiba de chicot, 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 pero de muy chicot. Mozart. Sí. M'equivoqué. Mi cueva, mi cueva. Yo, de feito, yo creo que lo solo concierto que he visto d'ista colla, yo teneba 15 anyos u bella cosa asinas, y afortunadament no los he tornau a viyer. Y gracias a Fer Carrasco, que l'atro día la penchó en Facebook y me fació alcordar-me d'ella, porque ya la teneba ixublidada de todo. Pues cuasi agradeixiu de tener-la ixublidada, porque ye una mierda. Pero como charra d'o Pilar, pues voi a meter-la. Los Inhumanos, Pilar. Hey, Pilar, una chica un tanto especial. Sale por la noche sin permiso de papá. Va a las discotecas y no para de bailar. Tiene mucho morro y bebe sin pagar. Su padre le riñe porque no quiere estudiar. Su madre le pide que se ponga a trabajar. Sus vecinos le aconsejan más serenidad. Pilar. Pilar. Hay un hombre más duro que un cantal, que por difuera tiene piel de esmoladera, pero cuando en un se le mira De cristal. Bueno, y dimpués d'ista atrocidat de canta de Los Inhumanos, a ver si con o pasodoble maciello se nos pasa una mica l'espanto. Shuffle, shuffle. Mamón, no. ¿No se dice shuffle, lo de...? ¿Eh? Sí, sí. Marillón. Lo del random este y todo ixo. Ah, jodo, macho. ¡Random! Bueno, bien. Hemos charrau de los conciertos que nos han feito goi, que no nos han feito goi, que una mica de todo, y ya hemos introduciu una miqueta ixe atro tema, ¿no? El de los espacios. Una d'as novedatz, la carpa d'o Ternasco, que ya hemos dito que aquí en cheneral, pues, nos ha pareixiu uno millor, o puesto d'agora, con ixas avantallas que tien, pero bi n'ha habiu muitos atros, ¿no? Pues yo teneba por aquí Interpeñas, la plaza d'o Pilar, la plaza San Felipe, la plaza d'o Chusticia, los centros civicos, o mercau d'os Sitios, o mercau aragonés, las ferias, las ferias d'a biera, la cosa más cunyada que conoixco yo, que ye la Feria de Muestras. No sé, contatz-me d'ixos espacios, cuals tos han feito goi, cuals no, cuals hetz iu. Yo, que soi muit fan, isto tamién ye de Super Lola, d'os puestecicos. ¡Ay, los hippies! Los puestecicos, los chipis y la plaza d'os Sitios, tío, o sea, todas las anyadas diferents. Sí, sí. Y mesmo cambian con los de Nadal, ¿eh? O sea, ye una cosa... Sí, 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 no. Y los mercados medievales, son todos... Pero ye o mercau goyesco. Hombre. Ye costumbre ya, ¿no? O sea, yo no puedo pasar uns Pilars sin callejear, sin carreriar un poquet y ixo, y amanar-me, pues ixo, ta viyer os chipis y os puestos de la plaza d'os Sitios, pues ta viyer un poquet l'ambient, ¿no? Y ta ir t'os puestos, pues, an ye la chent y viyer, que dimpués no mercamos cosa más fueras de birolla, birolla y birolla. A yo me pasa como a Tamara, y totz os Pilars me fa goi de pasar por Sagasta, encara que no merque nunca cosa, de pasar por a Ribera del Ebro, por o mercau aragonés este que se diz, anque nunca minche cosa, y de veyer os puestos de... Pues ya, panizo y castanyas. Ya, ya. Que ye lo unico que mincho yo. Fa ixo. Y dimpués por los Sitios. En los Sitios sí que goso de mercar bella cosa, bel queso, bella biera, y este anyo pasau me merqué una cullara de buxo. Pero que lo sepa. Toma. De las brancas que se cayen de los árbols. Prou que sí. Que ye protechiu. Abuelos. Pero bueno, yo, eso, soz charrando de ir a mercar a los puestos. Que ye pa fer daiquiri. Yo. Mercar una cuchara. Isto ye muito de fiesta. A la tira. Pues eso también se fa, de hecho, eh? Yo trobo a faltar os puestos que yo siempre, todas las anyadas, me mercaba un chuego d'istos de metal, un rompecabezas de inchenio. Y ista anyada no hemos visto, en la plaza de los Sitios no viyemos d'istos, bi heba chuegos de, pues, ixos de hojalata y madera y fusta tamién, pero no bi n'heba d'istos chuegos de rompecabezas de a viyer cómo lo saco de aquí. Cómo sacamos o clavico d'astí? A mí me feba saber luego, sí, sí. Bueno, dimpués tamién as casas rechionals. Oh! Oh my God. Espera, que aplaudo. La feria muestras ye astí rivalizando en cuñadismo, eh? Ahí. Sí, sí, son, jolio, sí. O sea, puestos prou caros, o sea, bueno, muy, bueno, o sea, vamos, inmoralmente caros. Y dimpués ixo, o sea, pues ixo, o sea, o folclore máximo, o sea, si bi hese un puesto d'ixos d'Aragón en otro puesto, sería pleno de boinas, de castañuelas y... No dudes que bi n'habrá. De pósters de Marianico el Corto. Sí, sí, son, ista anyada yeran en la plaza Aragón. Que antimás viyemos una curiosidat: chusto o puesto en que bi n'heba más banderas d'Espanya yera o puesto de Catalunya. Casualidat? No lo creigo. No lo creigo. Bi heba más esteladas en Andalucía, eso sí. Sí, sí. Yo d'istos espacios que yeras dicindo, yo, lo de, que sí que ye verdat que es una mica de yayos, pero Mercau Aragonés ye más de yayos encara, porque meten jotas por megafonía, no? Pero bueno, no, pero hostia, también meten, pues ixo, pues meten folk en la megafonía, pues te escuitas a La Val d'Echo y a Cadiera Coixa y cosas d'istas, y dimpués fan la ronda de la Morfuga de Pipete y del Pepín y de totz istos, porque siempre, pues, bueno, pues te fas una gambada y ixo, y tiens cosas pa minchar, tiens animación, yo creo que ye una cosa maja y que ixo que sí que tien prou ambient de fiestas, no? Sí, a yo me cuacan. Dimpués no sé qué más puestos has dito. Ta yo, por exemplo, ye que ta yo la feria de muestras ye como un sentimiento un poquet concarau, porque cuan yera chicorrona y no viviba aquí, yera imprescindible en casa mía venir un día en Pilars ta ir nomás a la feria de muestras. Es que dan bolis. Y veníamos, no, no, pero yera asinas, eh? Y bi heba siempre un día que veníamos totz con l'auto y veníamos nusatros y muitisma atra chent y nisiquiera pisábamos Zaragoza, o sea, yera nomás ta ir ta feria de muestras y nos minchábamos 100 kilómetros ta plegar aquí, o sea, y no lo recuerdo, claro, yera pues ixo lo que dices tú, no? O sea, mis pais por un puesto, nusatras por otro, replegando os pegallos, os bolis que te daban, os globos y tal, caramelos, y ta casa, no sé. Pues yo nunca no i fue. Nunca no me monté los tanques istos de militars y las motos de policía. Antes más no yeran, eh? Ixo ye de fa poco, eh? Yo de crío nunca no lo viyé lo de los tanques. Sí, porque si no te heses montau. Hombre, pero que sí, no lo dudes ni medio minuto. Que yo coleccionaba G.I. Joes, o sea, que yo yera muy belicista, sí, sí. Y a yo as ferias me fan muito goi cuan las fan en atros puestos, o sea, siempre pues lo mismo que lo de os puestecicos y todo ixo, pues nomás ta fer una gambada, no puyo en garra atracción d'istas ni cosa, pero me cuaca pues viyer a la... Pero ixo no ye una atracción, ixo ye ta chugar, no te puyas dencima d'os camellos. Pero sí que me cuaca. Dame un globo ya. Me cuaca pues ixo, viyer as tómbolas y todas istas movidas. Los peixes de color. Sí, dimpués se denuncia y viene la policía local y se los sacan. Y bueno, y ixo, pero ye que verdat, ye lo de siempre. La tómbola Antojitos. Que sí, que cuan te piden o pasaporte ta puyar en o tranvía, pues ya no te da gana de ir t'astí, no? O sea, ye como, ye que ye muito luent, ta yo a lo menos. Sabetz de qué soi yo muit fan? A ver. En o Mercau Aragonés, cuan pasé veyé o puesto iste típico que yera antes más en las ferias, que veyé de nomás de vin. Sí, sí, sí. Oh, total. Ultra fan, sí, sí. Ultra fan de los monyacos ixos, de cómo se mueven. Yo iba a meter unos d'ixos en casa. Sí, sí. Eso contina estando en Valdespartera, en las ferias. Sí o no? Yo lo veyé en o Mercau Aragonés, bi yera, que lo veyé. Sí, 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 sí. Y me quedé embobao. Igual son franquicia. O franquistas. Tamién puede estar. Que son así a los baturros pisando las uvas. Sí, sí. Son autómatas. Son autómatas, exacto. Autómatas. La sacamos, la sacamos. Sí, sí, sí. Sorry. Yo me fería... Yo, robot. Isaac Asimov. Total. Yo, baturro. Yo, yo me fería goi de estar, de treballar programando. La has vuelto a liar. Yo, como enchenier electrónico, no van a compás las piernas, las garras. Lo que tamién ye muit de Pilars son las collas d'indichenas andinos que tanyen siempre en Independencia. Titanic. Y bien que... y los d'el breakdance, breakdance. Pero ye que antes mas bi n'heba una colla u dos, agora a lo menos bi n'ha 500. En Independencia, sí. Pocas me pareixen. Nusatros descubrimos en este verano, descubrimos que fan playback. Quí mercaba, no, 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 descubrimos quí mercaba los discos, porque yo siempre deciba: "Pero quí coño va a mercar esta mierda?" Sí. Porque esto ya ye malo, cuan fas la gambada, que ya suena horrible, pues pa mercar-te-lo en disco ya, y fuemos ta un camping en o Pirineo navarro, en Baztán, y lo meteban en recepción y yera un disco d'estos de... El cóndor pasa. Sí, sí, con el Titanic en flautica d'esta. Sí, pues, y antimás este anyo bi ha una novedat, ye que han cambiau el Mickey asesino que vendeba globos por el Minion. Minion. Que no le brillan los uellos, allora pues ya, sí, ya yera un poquet mas amable. Fa menos miedo. Ixe y o monyaco d'el Predator con tetas, tamién. Oh, sí. Sí, yo sí que m'acuerdo, antismás, que bi heba muitismas mas actuacions en as plazas. O sea, yo me cuacaba muito, sin estar programadas, o sea, me cuacaba muitismo ir, pues ixo, por a carrera y meter-me por as bocacalles y todo ixo, ta viyer qué me trobaba, si me trobaba belún, bella actuación en as plazas d'o Casco. Agora, claro, se fació lo d'o concurso este d'Off de Calle, que ye muito bien, pero ixe regustillo de a viyer qué me trobo hue y tal, que dimpués pasaban la gorra y todo ixo, pues tamién, pues ixo, s'ha quedau un... sí. Ixo ye ilegal, no? Sí. Ixo no puede estar. Ilegal, pero yera muit pincho. Como cuasi todo lo ilegal. Pero en la carrera Alfonso continas tenendo chent fendo... Sí, el breakdance y las estatuas estas. Los magos. Y magos tamién. Malabars, tango. De cabo cuan apareixen, sí. Fendo pompas, difuera de programa, pero sí que bi n'ha. Sí que lo que m'ha feito muito goyo este anyo ye que no ha habiu, creigo, a lo menos yo no las he escuitau, garra batucada. Y m'ha sorprendiu muitismo. Bi n'habrá habiu, que no nos habremos enterau. Yo escuité beluna y no... Sí. Pero no, yera en una mani u... Oh. No, pero fa una semana. Sí, no, en la mani antitaurina bi n'heba. Equilicuá, sí. Por eixemplo, por eixemplo. Fa cuántos anyos que no itz ta as ferias? Bo. Hombre, yo, no, yo bel anyo que hemos iu ta bel concierto astí, yo creo, fa 2 anyos. Pero fa cuánto que no, o sea, el concierto en que estiemos este, u el d'Extremoduro, y estió en la Expo. L'anyo que la lies tu con la policía, con la Lorena. Concreta mas, concreta mas. D'ixo en fa 2 anyos u 3. Pero ixo íbamos a la feria de la cerveza y no, ni, si es que nos faciemos una gambada por las ferias. Bueno, pero yes a o canto d'as ferias. Bueno, pero Rubén se refería a, pues ixo. De propio, sí, como gosábanos. Ah, no, de propio no. Bueno, u vas ta Interpeñas y dices: bueno, aproveito lo viache y voi ta las ferias. Fa muitismo, yo no sé, pero fa muitismo. Y me mincho un cotón de zucre. Sí. U me monto en la noria, ya. Nusatros, oh, la noria! Nusatros íbanos cuan ixo, cuan la feria de la biera, a fer un solote. Que este anyo no. En el gusano del amor. Que ixo fa 2 anyos. Por eixemplo, la feria de la biera, que deciba antes Rubén que no heba estau nunca. No, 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 Mario, Mario no heba estau nunca. Yo sí que soi estau y bien. Igual mortal. Cuan yera choven. Tamién te digo que la canta que has meso de l'Ambroise en este no ye la canta tipica, la canta tipica ye el Viva España de Manolo Escobar. Ole. Bueno, ixo será en la que ibas tu. Hola, tío. En la de nosotros también. La de nosotros la meteban una u dos vegadas. Quántas vegadas meteban el Una por hora. Siempre sí. Pero sí, sí. Cada meya hora a lo menos. Hombre, y ya, y la del Fly Fly, esta del delfín y... No sé de qué estás charrando. La, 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 la. Pero ni d'ella. Oye, muy buena. Son Os pajaritos, pero en Alemania. L'anyo venient tamién. Me levaréis. Sí. Muy soez. Bien. Pues yo puyé ta las ferias, pero o viernes, pero no ta ir ta las ferias, porque yéranos repartiendo unos kits contra las agresions masclistas, no, no, y ixe diya, o diya que nos entivocamos una mica, o diya que tanyeba Fórmula V, asinas que o publico obchecto, obcheto, no yera o que esperábanos. Pero, pues, por ixo nos ne faciemos una gambadeta, pues, por a ringlera que yera esperando a dentrar en a Fórmula V. Viera, y a chent que vineba por as ferias. Y, pues, ixo, o sea, chent mas rural que ixo. No, no, mira. Pero ixa campanya ha estau prou buena, no? Porque les faltó escupir-nos. A la... No, pero yo cuento que... No, vineba chent de tot, eh, vineba chent de tot. Que ixa campanya ha estau prou bien, no? Y la chent ha estau... Que ixo va dimpués, que ixo va dimpués. Jolio, pero es que esto nos vamos a... Dimpués sí, dimpués charramos de esas campanyas que han salido. Sí, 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 está. Me son sacando por aquí un cartel que mete pregón. Ye que no hemos charrau d'o pregón. Ye que yo no lo he sentiu sisquiera. Yo tampoco. Yo lo veyé en la tele, no sabe. Lo veías en la tele y también veías la ofrenda. Yo sí. Yo creo que en o pregón levaba ya una... Hostia, o pregón yéranos nusatros de vermú. Buah. O pregón, sí, yo veyé la repetición. Pues... No sé, cal comentar o trache de Carmen París, o trache de Carmen París, lo que dició. Qué dició? Qué tos pareixió? No, conta-nos, conta-nos. Yo es que no escuché. Yo leyé en un Facebook de atro amigo d'istos que tengo yo por Facebook, criticaban o pregón diciendo que yera feminista y rojil, textualmente. Joder, qué amigos tienes tú, ¿eh? Asinas que... no, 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 este yera amigo de uno, eh. Ya, ya, bueno, ya. Amigo de un amigo, de un amigo. O resumen que tos foi d'o pregón. Se fació un homenache primero por parte d'o Concello y dimpués Carmen París tamién nombró a la chent de la pirotecnia. Mesmo habió un representant de la Pirotecnia Zaragozana que bi estió, dició unas parolas. Y dimpués, pues, o pregón, lo tipico, no? Pues imos a pasar-lo bien, Zaragoza, no sé qué. Fació, ta yo, un troz prou largo sobre cultura, que ye de dar, ella viene d'o mundo d'a cultura, pues s'heba de charrar ixo. Se me fació un poco catén ixe troz. Sí que metió bella pulla mas sutil a, por eixemplo, a la OTAN, a las maniobras de la OTAN, y dimpués ya ta rematar, pues lo tipico, viva Zaragoza y esas cosetas. Bueno, pues muito bien me pareix, no? Correcto. Sí, normal. O d'a cultura ye d'esperar, no? Si ella ye cantante... Charró como que ella heba puesto estar profeta en su tierra, que muitas gracias por ser pregonera, que poca chent podeba decir eso, y nombró a otros artistas como a Miguel Ángel Berna, Violadores del Verso, y que animaba a que se reconoixese a atras muitas collas que yeran fendo un treballo cultural muit important y que no teneban ixe reconoiximiento en a ciudat. Muito bien. Como Marianico el Corto, por eixemplo. Os grans ublidaus. Muito bien, muito bien. Pues bien por Carmen París. Antemás, a yo personalmente me parece una buena pregonera y una... Y la mosica, pues, hombre, igual pa minchar-me un concierto entero no, pero... Hombre, yo ya me creyeba que heba estau pregonera quan me dicieron que, quí fa lo pregón esta anyada? Carmen París. Y dicié, ¿otra vez? Una atra vegada. Y l'atro día paré cuenta que María José Hernández estió qui cantó Somos zaguero. Sí, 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 sí. Con otro tipo, no recuerdo quí yera, quí yera la... Sí, Nacho del Río. Nacho del Río, sí. A yo no me fació muito goyo, pero bueno. Pero es que Tamién ye atro reconoiximiento, no? María José Hernández, que ye muito menos conoixida que Carmen París. Pues no lo sé. Y yo, la tenebas astí en el escenario cantando Somos. Sí. Sí, sí, pero en zagueras se ye movendo muito en istos temas de Labordeta y ye fendo a-saber-los bolos. Bueno, y más espacios que bi n'ha, que no sé si soz estaus. Yo, por eixemplo, yo la plaza San Felipe, este anyo no he estau, pero sí que ye un espacio que me fa goi, pa lo que fa goi, pa veyer, pues ixo, pues collas de folk, no sé, Kepa Junkera. Sí, estiemos veyendo Kepa Junkera. Y no yera a rebutir de chent? Yera a rebutir de chent y estió prou bien. Porque me pareixeba un escenario una mica chicot pa... Bueno, sí. Tampoco yera que no te puede... Contimparau con otros anyos, yera muit mal montau. Yera un escenario d'istos que ta yo son un cambión, d'istos que s'ubren por los costaus. Sí. Yera mal situau, heban meso unas cletas con unas telas negras en los costaus y no deixaban veyer dende atros anglos. Sí, y que ye como torciu, no? Que no... Sí, correcto. Es que ye que la plaza ye una mica rariza. Pero si lo meten astí aon ye lo museu, pues talment sí, no sé. Millor. Pero cuento que tapa la dentrada a o museu. Y chusto quedaba un árbol en medio del escenario. Pero... Sí, pero bueno, como en a carpa d'o Ternasco, no? Tamién bi heba un árbol. Sí, sí, más majo. Pero yo cuento que tampoco bi heba muitisma, muitisma chent que se quedase sin vier-lo. Hombre, yera pleno, yera pleno, pero bien. No sé. Te podebas mover y no como otras vegadas de la ronda, por eixemplo, que no se puede ni estar. No, ixo yera... Y que la chent te apretuja y... Yo yera en un puesto en que veyeba las mesachas que teneba a lo costau Kepa Junkera y a él me lo tapaba l'árbol. Cuento que por ixo yera ixe puesto vuedo. Que ye un platanero, que no castaño. Muit bien, muit bien. Y tamién ha habiu este anyo, yo que no i he estau, pero os conciertos que s'han feito en la plaza Aragón, no? Que... La plaza Aragón. Sí. Plaza Aragón. Cómo? Sí. No? Dadá, Dadá, por eixemplo. De qué pueblo? La plaza Chusticia. Hombre! La plaza Chusticia, tío. Hombre, sí, sí. La plaza Aragón. Bien se vale que no iba ahí, eh? La plaza Aragón no bi heba escenarios. No, en la plaza Chusticia, en la plaza Chusticia bi heba como de collas, no sé si lo levaba esto Aragón Musical, que tamién fació o concierto iste d'o domingo, que ye tamién una ideya prou maja. Sí. Y creigo que levaba lo de Chusticia, que ixo, que yeran collas como emerchents de Zaragoza u d'Aragón, no? Sí, y de todo, porque tamién bi habió flamenco, que a yo me fa muito... Sí, sí. Pa tu, pa tu. Pa yo, pa yo. Y la Máxima FM, estiemos ahí. Pero ixo ye de la plaza Pilar. Sí, sí, yo rai, que os den. Bueno, bel espacio más de los oficials, u pasamos a los alternativos, que se nos va o tiempo una mica. La fiesta de la biera, pero no la tradicional, la Tex-Mex Olé. Qué ye ixo? Ixo qué ye? Ixa ye la... Pero no veyes en los autobuses, u qué? La otra que montan. Una ye la de siempre, la d'o Parque d'Atraccions. Pero bi n'ha tres, no? El anyo pasau bi n'heba tres, este anyo... Este anyo nomás dos. En han montau las tres? Yo cuento que sí. No lo sé, no lo sé. L'anyo pasau bi n'heba tres, atra en la Expo y atra en Valdespartera. Parque Norte u Valdespartera. Ni puta ideya. Pues este anyo l'atra yera la Tex-Mex. Sí, sí. Tex-Mex, que tienen como... Que ixo de fiesta Oktoberfest no tiene... La biera, cosa. La biera. Tienen alemán, mexicano y español, ¿no? No, alemán, mexicano e irlandés. No, no, y el olé que... El olé porque estamos en España. Ay, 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 buen Dios, bueno. Ah, pero isto ye una cosa que montó l'anyada pasada, no sé si Espumosos u bel Joder, los Espumosos. Y continamos con un cuñar cabo. Sí, sí, sí. Casposos, cuento que ye. Casposismo. Y un d'istos bars, sí, estoi que me fue a acordar que yera ya mena d'istas cositas. Puede estar, puede estar, no. Yo dende aquí foi un clamamiento a Calamar Bravo ta que l'anyo venient monte una carpa tamién. Y que lo faiga australiano, noruego, tex-mex, húngaro. Hostia, carpa d'o Calamar Bravo, lo soi viyendo, por favor. Tamién, yo tamién. Ixo sería... Voto por el Montesol, eh. Bueno, que faigan dos. Sí, sí, escenario Montesol, escenario Calamar Bravo. Duelo de salsas. Bruto. Quál ye mas aguada? Las dos. Bueno, Rivarés, si nos escuitas, ya sabes a qué dar-le la concesión. Bueno, ixo, pasamos a los espacios alternativos, si tos pareix, dica que bi haiga la carpa d'o Calamar Bravo. Ixo, que tenébanos, bueno, yo he apuntau aquí las barras de la Madalena, que con ixo ya da pa un ratico, o Buñuel, que yo, tiene narices, no sé quánto tiempo leva ubierto Buñuel, ya quasi 2 anyos, no? U asinas, y encara no i yera estau, dica estos Pilars que por fin, pues bi estié. Y l'Arrebato, que creo que tamién estié, yo no bi estié, pero fayón buenos conciertos estos Pilars. Por ixo que sé que tocaban los de Potencial de Retorno y Tanyó Gen tamién, tanyó Porco Bravo. Hostia, ah, ye verdat, que me dicieron que estió muito bien. Impresionant. Sí, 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 sí. Y una colla que me fa duelo de no haber visto. Y una mica escatolochica tamién, no? Sí. Poco gore. Con la bengala. La cara que ha feito Rubén lo dice. Yo no estié, pero chusto ayer me trobé con un amigo, un conoixiu que levaba una chambreta de Porco Bravo y me dició: "Bah, concierto impresionant". O cantaire se pilla una grapadora, se grapó en o peito la portalada del Heraldo, le pretó fuego, dimpués chent de Nogará que sí que i heba estau me amostró un video an que se monta en una tabla de surf, y la chent lo leva, lo sacó dica la carrera con la tabla de surf. Y con una bengala en o... Y luego dimpués la bengala que se ficó en o boforón. Soberbio. Fetén. Ta la Romareda. Right now. Encara que no te faiga goi a suya mosica, si quiers veyer-lo tot en esta vida, has d'estar en un concierto. Nomás por o show. De Porco Bravo. Sí, sí. Que no se'n enteren los vecins de la plaza de los Sitios, que se'n queixan a escape. Y bueno, las barras, yo, a ver, yo no he estau que en dos cosas, en o Ternasco, en las barras. O sea, que yo creo que las barras de la Madalena, pues ixo, pues a ver, pa yo ye o puesto favorito de totz os Pilars, porque ye que pillas los capazos, que ye pa lo que valen los Pilars, pa pillar capazos. Total. An que veyes la chent que no vive en Zaragoza, pero que u que ye de Zaragoza u que ye d'Aragón, que te la trobas, pues ixo, pues que vienen d'os lugars, que vienen d'allí fuera, y ixo, y bueno, pa yo ye o espacio mas especial, y an que se vive de verdat la fiesta, no? Porque pa yo la fiesta ye estar en la carrera, estar con la chent, y... Y continar a luita d'as cosas que cal. Exactament. Bruto. Antimás, exactament. O que mas fastio me fa d'os Pilars ye que bi ha tantisma chent que con todas as tuyas collas has de quedar bel día. Y a yo ixo no m'agana, no m'agana. Allora digo que no a todas y me'n voi ta las barras. Pues no, yo digo que sí a todas y que todas vengan ta las barras. Exactament. Yo foi lo mesmo. Pero, y la chent... Soi en las barras, pasat-tos quan queratz. Claro. Que chent, esa ye la solución. Chent s'amana y pone "Bloque Independentista". Independentista de qué? D'Aragón? Y yo, sí, sí. De cuchas, de cuchas. Ah, de cuchas. La chent se queda, pero muy flipada, muy pillada. Sí, os digo, ixo que ye un escaparate prou bueno ta todas estas movidas. La verdat es que s'ha feito un espacio, pues, bien pincho, no? Entre las barras d'o PC, las d'o BIC, las d'O Coniello. L'anyada pasada que estuvieron los de la Ciclería, otros anyos tamién han estau en o solar iste de baloncesto d'enfrente del Arrebato. O sea, podría estar un vico bien pincho ta pasar as fiestas y salir un poquet, pues, ixo, d'os puestos con mas chent, pues ixo, un poquet, salir d'os bars, porque ixo, o sea, ir ta un bar en Pilars, ta yo ye una cosa impensable. Pues ixo, o sea, si siempre bi ha muita chent, pues en Pilars muitos mas, y allora, pues, no tiene guaire sentido. Y sí que trobo muitismo a faltar, pues vuelvo a fer de abuela cebolleta. El rollo. No. Os tiempos. La Green. Jibo, pues yo sí. Yo yera de Chu, ¿eh? Yo yera de Chu. Ai, va. Bueno, sí que trobo muito a faltar os tiempos istos de cuan yera o Borina abierto. O Triángulo de las Bermudas. Cuan yera o Borina abierto, o Libragoza, y más que más, ya no por os puestos, que tamién, sino por os horarios. O sea, yo recuerdo estar d'empalmada en a carrera en la Madalena. De feito, rematar dimpués en o Loro, y ixo, o sea, saliébanos de la barra de Borina o de Ansia, y siempre te trobas con una rondalla, con una batucada, y te pegabas astí por a carrera, pues dica ixo, dica que ubrían lo Loro, ibas a almorzar y te'n ibas ta casa. Ixo, claro, ¿qué pasa agora? Que a yo me fa muito duelo, pero ye que ye verdat, trancan las barras y yo me quedo como un perro abandonau en la carrera. Sí. O sea, claro, son las 2, las 3, te quedas astí charrando en un banco, dimpués charras con otro, pero ye que llega un inte que paras cuenta que plegas en casa a las 4 en Pilars. Pero no ye porque tiengas suenio ni... Y sobrio. Encara bi ha foraus an que amagar-te dica que amaneix, pasa que no nos cuaca la mosica y atras cosas, ¿no? Pues estamos charrando. Pero ye que antis lo feba, ¿no? Claro, pues te'n vas ta o Crápula, te'n vas ta o Poto, que no sé, vas empalmando, vas empalmando, que plegas ta el Tocadiscos, plegas ta o Loro. En Pilars nunca no hemos estau de bars, nunca. Anda. Hostias que no. Ostras que no. Habla por tu. Prou que sí. Hombre, de Borina íbamos con las rondallas dica la fin d'o mundo. Hombre, y en O Fierro hemos visto amaneixer y en... Pero ye que O Fierro no yera un bar. Ya fui. O Fierro yera una asociación cultural. Ya, ya. Bueno, bien, sí. Le puedes clamar como quieras, pero... Bien de cultura. Claro, y que sí que bi ha puestos an que acubillar-te, atra cosa ye que no queramos, u que principiemos a las 12 d'o maitín y prou que a las 2 d'o maitín, pues, vas que ya no adubes. Que no, que no. Ye verdat, yo soi con Tamara, cuan estos días d'estos Pilars he rematau en, pues, en o Crápula u Tocadiscos. Y digo: «Ai, jibo, que esto lo foi cualsiquier cabo de semana». Claro, es que ye una cortada de rollo, no escuitas la musica que te cuaca, no. ¿Qué tal, este tío? Bueno, en las barras bel día tampoco. Bueno, no principiemos por ahí. ¿Cómo se dice este? O dance style, este. El Zoo. Sí, o Zoo. Millor no charrar d'ixo. Ye que lo que decibas en principio d'o programa fa duelo, porque Pilars ye como, no sé si o solsticio u l'equinoccio, an que se remata ya el estar en la carrera y principian las montanyas d'abrigos en os bars. Y a gana d'estar difuera las barras, mesmo cuan pleve, ¿no? Como zaguer sabado, sí, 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 que yéranos ahí como podébanos. Sí, sí. Mención especial tamién a las fiestas que se fan en o vico de la Madalena, no más ta las barras, ye a las rondas de mosicos que se'n fan. Ah, sí. Que yo sepa, se'n fación tres, u mesmo cuatro. La Ronda Fierra, que... La de Chicotens. Hostia. La de Somerondón, que se fació zaguer día. La banda de gaitas. La banda de gaitas, prou que sí. Y ye una cosa muit maja, ye chent voluntaria, que le cuaca tanyer un instrumento tradicional, que anima la fiesta en la carrera, y que ye de baldes. Y de cabo cuan que no lo respectan todo que deberían, ¿no? Porque no amortan la musica mientras que tanyen, pobrichonas. A viyer, tamién bi ha astí de, claro, o sea, que te quiero decir, claro, te viene una ronda y seguntes qué personas y seguntes qué cosas, pues igual cuasi ye millor la musica enlatada, ¿no? Pero, pero bueno, sí, pero sí, pero sí que ye verdat que ixo, que bi ha chent que no amorta la mosica, que ixo nos lo facioron l'anyo que Nogará fació una ronda pa principiar, pa la levantadera d'os cursos. Precisament una de las barras no nos respetó y nos metió la mosica cuan i pleguemos, ¿no? Me alcuerdo. Sí. Yo sí que tarcheta roya, y puede estar que sía la unica ta ista movida, pues ixo, de lo de los escusaus. O sea, no puede estar que un anyo tras atro, pues ixo, o sea, que continen sin meter un escusau en bel puesto, ixo, fueras de o PC, que tiene os suyos propios escusaus, ¿no? Pero que ye penible, ixo, o sea, pues ixo, a la fin, pues rematas yendo ta o Pottoka o ta Taberna Urbana, o lo que sía. Y en el caso d'o Conello, pues me pienso que puyarán ta La Otra, pero bueno, que ye penible, o sea, no sé cuánto... No, no, Conello, bueno, este anyo no lo sé porque no i soi estau, pero atros anyos teneba escusaus. Pues no, pues no. Este anyo no'n teneba. Otros anyos sí que en teneba, sí, pues sí, y l'anyada pasada, este anyo no lo sé. Y l'anyada pasada tampoco no bi'n heba. Es que no sé si yera ta Pilar, eh. En atros conciertos sí que han meso. Yo m'acuerdo unos Pilars que amás pleno blog. L'anyo que tanyó Horchata sí que viniba, me'n acuerdo perfectament. Sí, sí, sí. Ya ferá dos anyos, no? Pero ixo no yera fiestas d'o vico? Ye que puede estar que seigan as fiestas d'o vico, eh? Sí, pero tamién tanyó en o Solar d'o Conello, ye que tanyó dos vegadas. Ah, vale, vale. Y sí que una d'as conversacions que s'han repetiu en isto, pues ixo, mientres istos días, ye la ideya, que ta yo me pareix sobrebuena, de fer un espacio, pues ixo, la Carpa d'o Ternasco, pero d'os movimientos alternativos. U siga, de centros socials, que sí, que tendrá las suyas cosas, pero ixo, fer como lo de las barraques de Reus, como la zona de las, cómo se dice? Lo de las penyas de... Las txosnas. Eso, las txosnas de... Ah, sí, estaría, en Ondarru y todo eso, o sea, tener un puesto ta que, si puede estar sin molestar guaire, ta tener un poquet mas d'horario y... Y que lo sacas difuera de la ciudad. Claro. No, claro, pues an ye agora, no, pero... Tamién estás un espacio... Pero claro, somos charrando de lo que charraba antes Rubén. No, an ye agora la Carpa d'o Ternasco, por eixemplo. O sea, ese espacio, no, quiero decir que sí, se me ha quedau, por eixemplo, que de seguras que habrá mas espacios en la ciudat. S'ha quedau vueda la carrera Moret. De seguro que no se queixa dengún vecino. No sé, o sea, trobar bel puesto, pues ixo, ta que, no sé, u que nos dixen mas horario, claro, ye que no sé, a la fin, pues ixo, pues ye ta yo estos Pilars, sin poder empalmar, sin rematar en bel bar, pues son esbafaus. O sea, ta yo son esbafaus. Sí, sí. Bueno, bueno. Pues estaría muito... Yo estoi que ye muito, muito buena ideya. Pero quién prencipia isto, no? Ta toda... O concello. O concello, mira-te. Pero ta yo lo millor sería fer-lo adintro de la ciudat. Claro. Porque si lo vas a meter en Interpeñas, no, pues... Ah, no, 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 ixo no. Claro, pero de qué metes una carpa? Es que claro. Que ye complicau, yo no lo veigo. Yo sí lo veigo, ya me fería muitismo goi, pero mira, por ejemplo, en San Agustín, no sé. Que vas a deixar la Madalena vueda, que ye, anque precisament, pues ixo, pues o PC, o vico, los movimientos socials, no sé qué, o sea, que la chent que i pasa simplament porque ye un puesto de paso de la chent, sí, pero pues lo veye y, hostias, de qué va ista movida. Pero qué pasa si pleve? Como el sábado. Pues que te mullas. Pues ya está, pues ye una mierda y tiens que trancar y te'n vas a casa. Bueno, pero a ver, en Zaragoza pleve 3 días a l'anyo, pues... Sí, en Pilars, chico, pues siempre. Está arriesgado, claro, hombre, pues es lo que tiene el agüerro. Yo estoi que si os pres son populars, que en serán, y a musica ye buena, que tamién de seguras que en será, y se puede estar, pues bueno, cada... Bueno, y qué ye musica buena? No, claro. Que no. No, no, es que somos en lo de siempre. Que no, dixa-me un inte, que no, ye lo que, no, que no te doi. Que cadagún meta a suya musica, quiero decir, u como sía, o sea, m'importa igual. No, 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 no. A viyer, que estió una conversación en a carrera, me cago en mi vida, que no tiengo aquí o prochecto. Eh, vale? Tranquilo. Pues preséntalo. Qué mierda. A vosotros. No, se le ha ido, se le ha ido la pinciqui. No, di, di, di. Que no, que no me acuerdo. Ah. Es que ye complicau, ye complicau, porque lo de la musica de las barras tamién ha estau... ha teniu colica. Yo no veigo que calga comentar ixo. No, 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 pero ye a o filo de lo que yera decindo Tamara. Claro, Que ye, que cada uno meta la mosica que quiera. Si se organizase una carpa conchunta, pues ya se organizaría una programación conchunta. No, no, conchunta no. Con OPC. Pues con qui estás, pues, con OPC, con los anarquistas. Pues se clamaría a los Azafras, a l'Amarillón, u... No, no. A l'Amarillón. Eso, pero que si os pres son populars y bi ha mosica y bi ha buen ambient, la chent va a ir-ie tamién, encara que no sea, si no ye muito luent, mesmo concierto, encara que no sía en o mesmo centro d'a ciudat. O sea, si por eixemplo lo metes, me soi pensando agora, l'anfiteatro este y tot isto que bi ha como por o Parque Bruil pasau a desembocadura, vale, no ye guaire amán de la Madalena, pero tampoco ye guaire luent, o sea, ye, pues, yo qué sé. Ni pa ti ni pa mí. Ni pa ti ni pa yo, ya, astí tampoco no bi ha... Sabes qué puesto sería perfecto ta ixo? A ver. O Buñuel, o patio d'o Buñuel. Pues sí. Pues sí. Sí. Pero ye lo que dice Carlos, dixas la Madalena vueda? Claro. Puede estar complementario. Y Plaza San Bruno, ista anyada han feito bella cosa en Plaza San Bruno, no han feito ningún concierto. Yo he visto teatro. Sí. Ah, porque astí tamién ye un muit, muit buen puesto. Yo me estimo más del Buñuel. Bueno, lo deixamos como ideya, lo debatiremos, femos un programa de propio porque esto da pa 2 horas tamién. Y pasamos agora a lo venient bloque. U bella cosa más sobre los espacios alternativos, sobre las barras, sobre Buñuel, Arrebato? Veigo un boli levantau. No hemos charrau Buñuel. Yo bi estié 2 días. O primero a un festival de hip hop que bi heba. Muit bien, la verdat que un puesto ye de bitibomba, ye chigant, muit nuevo, los excusaus son limpios. No sé qué más le puedes demandar a un espacio. Cosa. Que no pleva, bueno, y si pleve, pues tienes esos porches, que tamién lo tienes. Que metan, pues, que metan buena mosica tamién. Porque o ratet que estié yo, jolio. Estiés un día, yo, o día de hip hop, pues las collas que te levan. A ver, y yeran prebando sonido, me cago en ros. Yo conoixeba uno, fa anyos, que cuando saliba de marcha, yera uno d'un lugar d'al canto, saliba con una cinta de casete en a pocha. Sí, señor. Iba por todas las penyas dando la brasa ta que le metesen la suya cinta. Agora puedes fer-lo con un USB. Y saliba él cantando, no? No. Bueno, dimpués d'esta, bella cosa más d'o Buñuel? A yo me parece un puesto muy majo tamién. Sí, bueno, sí. Que si soz pinchando y viyez a Mario que s'amana, no le faigaz ni puto caso. Fuyir, joder, sí, no? Como lo... Meter atra vegada el, bueno, no sé ni lo que meteban, pero era... Meteba la mesma canta 16 vegadas. En fin, no voi a decir cosa, no voi a decir cosa, no voi a decir cosa porque vamos. Bueno, pues mientras femos un pichau, un fumarro u lo que sía y nos descansamos una miqueta y venimos ya con o tercer bloque, con la parte una mica, pues, más politica, pues charrando de borina, yo creo una de las cantas que charra de borina, que charra de atras fiestas de atro puesto, de atro país, pero que ye un totalazo de canta, encara que belún le tienga muita quimera a este mozo, y que ye Jaia de Skalariak, borina, que se diría en aragonés, y, bueno, pues con ixo femos un chiquet descanso. Si ves que la vida te aburre tanto y necesitas pegar un cambio, si diversión estás buscando, ven a mi ciudad. Si eres un yanqui con mucho futuro y necesitas volar, ven a Navarrería, la fuente es lo tuyo, la hostia que te vas a dar. Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes ocho noches para beber y desfasar. Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes ocho noches libres para gritar. ¡Joya! Si crees que no estás hecho para trabajar y algún estimulante te vas a recetar, disfruta de la calle y revienta a privar. El madero currante y a privando. Si vienes aquí porque quieres bailar y te gusta lo que más, el ska, con cara de idiota te vas a quedar. Iruña es heavy metal. Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes ocho noches para beber y desfasar. Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes ocho noches libres para gritar. ¡Joya! Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes ocho noches para beber y desfasar. Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes ocho noches libres para gritar. ¡Joya! Mira cómo lo baila, mira cómo lo mueve, mira cómo lo salta, ese reggae. Mira cómo lo baila. Bueno, ya o tercer bloque, antes ya de presentar a nuestro convidau estrela, que ya ye, yo creo que ya l'han avisau, que ya entrará pronto. Bueno, pues una miqueta la parte un poquet más politica, que tamién, pues, prou que sí bi n'ha en os Pilars, como en tot, no? Y ha habiu bella novedat en este anyo. Una d'ellas, que yo creo que la más vistera, pues, ye o refirme este que ha feito lo Concello a la campanya antiagresions, porque la campanya ya veniba de antes, ya s'heba organizau antesmás, pues, ya veigo por aquí asentindo con... Ya existiba. Con o tozuelo. Y ixo, bueno, no sé, qué tos ha pareixiu, cómo lo viyez ista novedat? Pues yo contentisma, vamos, yo cuando lo viyé, antimás ixo, lo mesmo, tamién me feba muita pena viyer atras ciudaz que se nos heban adelantau, que ye bien, pero antimás cuan aquí ya, pues, as organizacions feministas ya levaban, pues, varias anyadas demandando, pues, ixa traza, ixa mena de campanyas, y mesmo, pues, las feban u las fébanos nosatras mesmas, encara que este anyo, encara que haiga estau la campanya oficial, tamién ha habiu la campanya que deciba Helen de a ret ista, que dimpués ya sí que charramos hoi d'ixo. Y, bueno, prou bien, sí que, a viyer, lo de siempre, ta yo sí que ye verdat que cuan lo veyes, puede estar que sía un mensache esteticament, quiero decir, puede estar Fiero. que le truque más lo ficacio a las mullers que a os hombres. Quiero decir, esteticament, ixa mena de letra, ixa, pero bueno, que ye o primer anyo, o sea, ye fetén, súper contentas. Podría haber estau en aragonés? Pues tamién. Más gran, pues tamién. Pero sí que ye verdat que la chent ha respondiu, a lo menos, y eso s'ha visto mesmo en taxis y en bus y en un fascal de puestos. La de la pulsereta ista que daban tamién en la oficina de turismo, o sea, de verdat ha estau, ta yo, o sea, soi muito contenta tamién porque veigo que ha estau una campanya en serio, o sea, que no ha estau una campanya de saco os cartels, meto cuatro marquesinas y dimpués no, o sea, yo la escuitaba en la radio cada maitín. Las falcas. Lo he visto, sí, sí, o sea, ha estau una campanya, buses, sí, en todos los puestos. Sí, sí, ha estado, o sea, se lo han tomado en serio, o sea, no ha estado una fachada, o sea, ha estado una cosa. Pero porque a la fin ha teniu o refirme d'o Concello, d'as institucions, que caleba, ¿no? Porque ixas anyadas, como tu has dito, pues ya s'han feito campanyas parellanas, ahí está, ¿no? Todas las anyadas contra las agresiones masclistas. Y no heban teniu este refirme por parte d'as institucions. Se lo han creyiu. Se lo han creyiu, a la fin, sí, ¿no? Por fin. Puet estar que tamién a visibilidat que han teniu ista mena de campanyas en unatra ciudat como Pamplona haiga teniu bella cosa que veyer. Valga la redundancia. Puede estar. ¿No? Que en Pamplona que se tomaron muito en serio isto d'as agresions. Pero Pamplona estió pionera, cuento, ¿no? Sí. Hombre, yo creo que eso después de todo lo que heba pasado, ¿no? Claro. Pareix que las campanyas van dezaga, son más consecuencia que prevención. Sí, bien, pero en atros puestos pasa y no fan cosa. Sí, hombre. Sí. Sí, eso podría haber estau antis, sí, pero bueno, a lo menos, pues está. Sí que ixo, la pena ye, pues, lo de siempre, que muita campanya, muita leche, pero ixo, pues, a la fin, pues ixo, había habido varios casos de violacions, atros de agresión y muitismos que no vieremos, pues, de lo típico del tío baboso, pedo, de tía no sé qué, tal cual, o sea, que ixo, pues, sisquiá se denuncia, sisquiá se fa cosa, y que muitas vegadas, pues, no se reconoixe como una agresión y, vale, no ye una violación, pero dica que se plega a la violación, pues, tampoco, o sea, o mío espacio vital ye de yo y si quiero dentras y si no, pues no. Y ixo ye lo triste, ta yo, que ista campanya, pues, sí, ha estau muito, muito vistera, porque, pues, estos cartels, pues ixo, que te los trobas en totz os puestos, pero qui se fica en a web ta leyer a campanya entera, porque ye muito completa. Pero, claro, bi ha muitos mesaches, y mesmo mesachas, que no son capaces d'identificar una agresión masclista, porque una agresión masclista nomás no ye una violación, y bi ha muitas menas d'agresions. Asinas que ixo, que cal tamién, pues, más que más, difundir, divulgar a información y que a chent s'informe de o que pasa y que pasa cada día en os conciertos, en Interpeñas, más que más, en as carreras y en totz os vicos, o sea, dengún no se salva. Sí. Pero fiestas y no fiestas también. Fiestas y no fiestas también, pero fiestas más que más. Sí, en fiestas y... A yo me da la impresión, por meter bel punto, de que esta campanya no ha plegau a lo que dicibas tu, a la chent que va ta Interpeñas, a la chent que ye fendo botellón, a la chent que ye en las peñas, a los peñistas. Puntualización. Uno de los obchectivos del Concello ye chuntar-se con Interpeñas, pero es que... Bueno. Y pretender, cómo se fa ixo, es que ye complicau, ye embolicau. Pero que ye muit important ixe punto. Ahora os contaré yo una cosa. Hombre, es fundamental. Yo digo que ixa ye la mía impresión de que cal que ixe mensache plegue a ixa chent. Porque las, no sé, a lo millor sí que bi n'ha, pero las violacions, cuento que o día de Fórmula Quinta ye más difícil que en un día de Interpeñas con chent más choven. Sí, sí, no, pero no ye la misma campanya, ¿eh? No ye la misma campanya y ye diferent. Tu, claro, veyes isto y toda la chent, como en o Facebook con o cáncer de mama, claro, todo lo mundo va a estar muit en contra de estar, oh, no, agresions, agresions no, agresor no, yo, ¿qué voi a ser agresor? Pues ixo, que no identifican o que ye de verdat una agresión masclista. Ye que chusto o día que iba t'o Buñuel, pasé por o Pilar y pasaban, no sé si yera o pregón, y chusto veniban todas las charangas, y "Métete las bragas de no sé qué", digo, ye que aquí esta campanya no ye plegando a esta chent. Claro. Hombre, pero ta ixo, a ver, yo creo que pa ixo, claro, o sea, ye o primer anyo que se fa a nivel institucional. Ye como un obchectivo futuro. Claro, o sea, plegar a Interpeñas cualsiquier mensache que no sea zorria y mincha ye difícil, ye prou difícil, y no hemos charrau, por cierto, que ye otro tema, Interpeñas, que ye una puta mafia. Pero bueno, pero ixo da tamién ta un programa, ¿no? Pero ixo, pero, claro, ye que somos metiendo l'obchectivo en Interpeñas, tela. O sea, yo creigo que a lo menos a la chent una mica más de, y yo sí que lo veigo en o mío entorno y mesmo en los conciertos, que antes, pues igual seguntes qué frases u seguntes qué cosas, pues no pasaba nada, y agora yo creigo que la chent se cuida una mica más de fer seguntes qué mensaches u seguntes qué cosas. O sea, por eixemplo, en Los Gandules, que o publico ye garrulismo total y cazurrismo y tal, y a Los Gandules los levo sintiendo 13 anyos y, pues, bi ha cosas que a lo millor ya no las dicen. Puede estar, puede estar. Puede estar que o mensache siga plegando poco a poco, no sé. De todas trazas, ixo, que ista campanya, pues, estió a oficial, ¿no? Pero tamién bi habió unatra que surchió, pues, isto, iste mes, antes d'os Pilars, y principioron a fer a campanya, pues, istas fiestas, que, bueno, cuyo lema yera "Ni un machirulo con dientes". Asinas que istas mesachas y mesaches, pues, se dedicoron a repartir unos kits que facioron, pues, por Interpeñas, por o Parking Norte, que ye a on son os chovens y as chovens d'o reguetón y todas estas mosicas que tamién son agresiones en las suyas letras y en las suyas actuacions. Y se repartiban unos kits a on meteba información ta identificar-te mesmo como agredida y tamién como agresor. Y, bueno, bel pegallo y tal, y qué fer si yes agredida. Y la chent, pues, la verdat que, pues, ha respondiu bien en primerías, ¿no? En la superficie, pero dimpués tampoco no sé, pues, dica qué punto plega o mensache en a chent, y más que más en os mesaches. Sí. Yo estoi que plega, bella cosa ha de plegar. Sí, yo deciba, si plega un 20 %, o 20 % que decimos ya. Si no lo femos, si plega un 20 % ye la leche. Si no se fa, seguro que no i plega, ¿no? Ye que con una campanya no se va a plegar ya l'obchectivo, isto cal fer-lo muitos anyos y que vaiga la cosa china chana. Yo cuan veyeba a Eloy Suárez, por eixemplo, refirmando la campanya ista con l'eslogan de "No es no", digo, te yes fendo la foto, tu no te lo creyes. Claro, no, pero lo fa. Sí, pero bueno. Pero lo veigo un poquet mego. Ye mego, bueno, pero ye mego total. Pero mola. Mola que se faiga la foto, sí, pero no se lo creye. Si contimparas las accions que han preso contra Willy Toledo como contra la chent de las violacions d'Interpeñas, no ye lo mesmo. Sí, sí, sí. Por un costau se fan la foto oficial y por l'atro costau, pues, sí que se lo prenen en serio. Que ye politicament correcto y cal que se la faigan a foto. Y cualsiquier partiu que diga que no ye de alcuerdo con la campanya, pues se va a tomar viento. Por eso ye lo que deciba Elena, pues toda la chent ye en contra d'o cáncer de mama, ¿no? Como lazo rosa, yo mismo me veo con un lazo rosa. Sí, sí, sí. Cospedal, pero luego retalla sanidat, pues lo mismo. Bueno, cambiamos de tema, bella cosa más d'isto. Sí, no, pues yo que muito bien y ta l'anyada venient, pues, más y millor. Y mientres toda l'anyada, porque ixo, o sea, sí, en Pilars más, pues, porque l'ambient ye de zorriar y tal, pero ixo, pero esto cal, pues ixo, fer-lo toda l'anyada y dende toda, bueno, en primerías dende os colechios y os institutos. Más que más, vamos. Ixo, cal educar, educar. Educar o primero. Informar. Buah, ixo sí que de largo recorrido, no? Bueno, atra d'as novedaz, que en realidat no ye novedat lechislativa, pero sí que estió lo d'o circo sin animals, sí, no? De que no lo han lechislau, encara no han viedau que bi haiga circo con animals, pero bueno, pero este anyo ya, no sé si les recomendoron u cómo lo facioron, no? Sí, de Zaragoza. Pero o circo no teneba, no, sí, no teneba animals. Bellísimo. Como no podeba, paix estar que no pueden prohibir-los. De feito, chusto ayer u antis d'ayer escuité una noticia de no sé án, no sé si en Zamora, estoi que en Zamora, que s'heba encarranyau l'alcalde con un circo que bi heba, porque l'alcalde heba dito pues lo mismo que han dito aquí en o concello, que preferiríamos que no viniesen circos con animals. Y aquí, pues, o circo que ha veniu, pues bien, pues no los ha meso y ya está. Pero ixo en Zamora, por eixemplo, no lo han conseguiu y bi ha pleitinas entre un circo con animals que s'ha meso en a ciudat y o grupo de gubierno de Zamora. Pero bueno, pues ixo, pues, o sea, ye una pena que no se pueda lechislar de verdat, pero bueno, a lo menos, pues mira, pues s'ha conseguiu ixo, a lo menos decir: "Oye, mira, se puede fer un circo sin animals", y antimás yo soi segura que toda la chent que haiga estau este anyo en o circo no los habrá trobau a faltar. Ye que antimás ixo, o sea, bi heba, bi heba una carta en el Heraldo, sí, que sí. Sí, sí. Lo leyé, lo leyé. Yo lo leyé tamién. Pero quiero decir, o sea, isto, o sea, la chent, o discurso este de "ye que ye la unica traza de viyer animals", pues te ficas en internet, tío, y te miras cómo ye un león, o sea, tampoco no cal viyer-lo astí, tampoco le vas a dar la man a un león, u si no, amana-te a viyer si le das la man u no, sabes? Y allora, pues que ye bien, tío, que ya ye prou de divertir-nos con los animals, ye que somos de verdat cenutrios, pero a más no poder. Y dimpués ya charramos d'os toros. Y que ixo que yo me fue a conocer cuan la campanya de Zaragoza en Común, que deciban que esta mena d'actos que no yera suya, que no yera d'o concello, no? A decisión, sino que estaba, pues no sé si autonomica u provincial u qué me sé yo. Asinas que yeran con as mans atadas, que no podeban fer cosa ta prohibir del todo estas cosas, que nomás pueden, pues, isto, aconsellar u... Y ye una pena, ye una pena. Pero yo estoi que, pues, mesmo como con isto d'as agresions, qué penica. Pues que la chent de poco en poco ya, pues ya ye pensando d'unatra traza, no? Hombre, con esto ya s'ha conseguiu, no? Sí. A yo, por eixemplo, me pareixeba de vergüenya en estos tiempos que somos, no? Que pareix que o movimiento por os dreitos d'os animals, pues va una mica más entabant, que el Martín Martín anunciase que regalaba entradas pa las vaquillas. Y las ha regalau a 5 euros. Y yo, o sea, yo, ye una... Bueno, que continen existindo las vaquillas ya me pareix penible, pero que antimás o Martín Martín regale entradas y que antimás faiga una falca de radio que yo la sentiba en o treballo to lo día, terne que terne. Hostias, ye una mica penible, no? Que, sí, pero... Y la FNAC vendeba entradas ta los toros, no ye la primera vegada que lo fa. Tuzsa levaba a publicidat ista d'os toros, bueno, del festival, y a campanya que han feito con os toreros. Los toreros espullaus. La de pasta que s'habrán gastau en ixa campanya con Morante de la Puebla y... Sí, sí. Ye la primera cosa maja que les veigo fer a los taurinos en la suya vida. Sí, majisma. Con estilo. Hombre, yera bien feita, no me cuaca o mensache, pero yera bien feita. Sí, mira-te. Con todo y con ixo, o cartel d'este anyo de la Feria Taurina, lo has visto? Viste que yera la cabeza d'o toro negro. No. Yera majo. Con los nombres, yera pincho. No, no, yera una basura. L'heba feito, que sepaz, o Kukuxumusu. Sí u no? Hostia! Ta que lo sepaz, cuan veigaz chambretas d'els. Joder. No, pero si Kukuxumusu, pues ya se sabe que de Pamplona y de las vaquillas, claro. Charrando... No m'esperaba que fesen un... Naixioron en los Sanfermins. Claro que sí, en Pamplona, Sanfermins, toros y vacas por doquier. Y si naixes en Pilars, ye relichioso, no? Total. Charrando de toros y de cartels y d'estetica, los pegallos de Purna d'iste anyo, firme goi que m'han feito. Brutismos. Sí, sí. Pero sí. Brutos. El de l'antitaurina yera pinchismo. Y os d'os natos. Sí. Y os d'os natos. Sí, sí. Buena campanya. A yo me fació a saber luego, iste mesache, lo fa muy bien. Raúl. Raúl. Rubén. Rubén, Rubén. No, yo no. No, no, l'atro. Atro macho, ven. Sí. Y antimás mira que son calimocheros, o sea, quiero decir, no, ye verdat. No, a viyer. No entendemos lo mismo por calimochero. Sí, o sea, quiero decir, son istos cartels que plenan o cartel entero, pero que ye que son prou pinchos, o sea. Ah, porque ye una, sí, ye una imagen de fondo y un mesache. Sí. Pero son pinchismo, yo, yo muito contenta. Sí. Y ixo, bueno, y charrando un poquet, ya sé que nos ficamos en os toros nomás, pues ixo, o sea, ya ye prou, no? De todas istas historias, una anyada mas, pues, se fació la mani antitaurina, que estió prou bien, que ya ye tradición tamién, como los de los puestecicos, como los gandules, que allí ye, prou que sí. Sí. Y bueno, y la verdat es que ye que ixo, o sea, ye que antimás muitísima chent dice: "No, los toros no, porque los matan y tal", pero las vaquillas, ye que, a viyer, o sea, ya no ye cuestión de que o toro sufra, no sufra, se muera, no se, bueno, se muera no, lo maten o no lo maten. Ye o respeto por l'animal, o sea, no sé, ye chugar con la dignidat de un ser vivo. O sea, si dimpués le clavas una espada, pues muito piyor, no? O sea, evidentemente. Pero vamos, que ya ye prou, tío, que ixo de los pececicos en las ferias, de los toros en las plazas, las vaquillas, y no sé qué, que no, que se puede uno divertir. Sin joder, claro, no, pues más eso. Los más... Sin tocar mullers y sin matar animals, de verdat, probatz-lo. O sea, ye completamente esferent. O mas periglloso que veigo yo d'istas cosas que dices, Tamara, ye la educación ta los fillos y las ninas, que les educas en la cero empatía enta os animals. Enta os seres vivos. Y enta os seres vivos, sí, en cheneral. Asinas que, pues, creyamos una atra cheneración de taurinos y de insensibles, pues, y insensibilización total. Pues me levo esta maitín, me levo a las ninas ta las vaquillas. Pues esta maitín, pues mira, ta lo circo con los elefantes. Eso mesmo ye, de no fer veyer que ye un ser vivo y que ye sufrindo, pues sí, pues ye important. Y como, pues, veyemos las vaquillas, pues, dende os lugars como bella cosa, pues, normal, natural, que todo el mundo se lo pasa de bitibomba. Y pues que, de toda la vida, hija mía. Que no pasa cosa, y que no pasa cosa, pues, ala, pues ta las vaquillas de maitins y ala, con los borrachos. Como estiemos totz y todas en la mani, tos pregunto, no tos pareixió que esta anyada i heba mas chent choven en o bando taurino? Cada anyada. Ui, no, sí. No el antitaurino. En general, en los darrers anyos, yo creo que, la media edad, que ha puyau, conforme puya a estimación de voto de Ciudadanos, puya. Yo veyé mas chent choven y eso no, sí, sí, no me cuacó. Pero yo creo que ye una reacción de o facherío, o sea, de, pues ixo, o sea, chent que si no hubiese habiu un movimiento en contra de la tauromaquia y de la tortura animal y tal, nunca no hesen iu ta los toros, no? Pues agora que lo dices, ixe mesache que veyemos con a suya camisa de Pedro del Hierro y o suyo, sí, y o suyo cojincico royo y amariello ta posar-se en a plaza de toros, de 16, 17 anyadas. Claro. Sí, no sé, no sé. Sí, todo, sí. Todo pequeño Nicolás. Sí, sí. Sí, ixe ye o perfil, sí, exactamente, sí, sí. Ixe, sí, sí. Pero bueno, ixe yo creo que de aquí a 2 anyos ya será... Habrán olvidado, no sé. Ya serán en Ciudadanos. Sí, claro, ya serán afiliaus a Ciudadanos y ya... Concejales del concello y... Claro. Y encima con ixa chent no da pa salvar economicament a los toros, creigo yo, eh? Ah, no, no, sí, no. Si gobiernan ellos, sí. Exactamente, si son en o gubierno, claro, sí. Sí, si son en o gubierno, sí, sí, claro. Si gobiernan a base de subvenciones, pero pero si son de publico nomás, no. No, de publico no. De publico nomás ya ye esclatero que ixo no tiene mas vida. Yo lo que espero es que por fin esta ciudat se declare una ciudat antitaurina y a lo menos, ya que no lo pueden prohibir, a lo menos, pues ixo, que ni un duro ta financiar ista mena d'espectaculos, ni uns ni atros, vamos, ni aquí ni en os barrios. O problema ye que viene de la Diputación. La plaza ye de la Diputación. Sí, pero ixo, pero que o concello no dé ni una perra, que o concello tamién daba, claro, tamién daba perras. Allá, pues bueno, que quieres ir a los toros, te lo pagas. Y que paguen el IBI. Claro. Aupa. O te veyes Antena Aragón. Claro, que por cierto, que ye todo. Que, bueno, aprofito ta decir que Chunta se ha abstenido en una moción contra los toros en las Cortes. Hola. Bien, aplausos para la cucha regionalista. Eso, viva, viva, viva este programa atemporal. Noticia d'iste maitín, que sabe Dios. Bueno, que si tos pareixe, que si no, no nos va a vagar de tener a o convidau, a o gran convidau, a Tío Vadillo. No floras. Ah, Tío Vadillo va a venir, eh? Tío Vadillo va a venir. Bueno, le imos a trucar por telefono, a veyer si apareixe por aquí. Le imos a meter la mosica de trucar por telefono, de gritar a la chent, porque si no, no funciona o telefono. Y imos a vier qué le pareixió a Tío Vadillo estas fiestas, no? Porque yo creigo que Tío Vadillo seguro, regular que tendrá bella cosa a dicir de todas estas fiestas. Ahí va, que no trobo la canta de... Ah, sí, aquí. Pues metemos, si tos pareix, un ratico de canta de gritar por telefono y clamamos a Tío Vadillo a veyer qué nos cuenta. Grita, papa, grita. Cero tres, cero tres, cuatro cinco seis. Buenas, buenas, Tío Vadillo, m'ascuitas, Tío Vadillo? Hola, muy buenas noches, ¿qué tal? Pues nada, pues le clamamos aquí dende Radio Topo, de Tierra de Barrenaus. ¿De dónde me dice usted? De Tierra de Barrenaus, un programa nuevo de Radio Topo. Yo como sé que le fa muito goi Radio Topo. Creo que no, no he estado nunca allí. Tenemos antimás tamién aquí en la emisora, tenemos a una persona, pues, que charró muitas vegadas con vusté, que ye Rubén, seguro que conoixe a suya voz. Ah, el de las melenas. Ese mozalbete, sí, sí. Buen día, buen día. ¿Qué tal, muchacho? Como ha dito buena nueit, qué pasa, que no duerme? Yo lo mínimo posible. Siempre trabajando. Siempre reunido. Claro. Es lo que hay que hacer. Los políticos somos así. Pues hue yéranos fendo un programa sobre os Pilars d'este anyo en D'estrela a estrela, y ye un día que ye todo lo día la radio ye en aragonés. Que a vusté le... Fabla. No aprenden ustedes nunca, ¿eh? Madre mía, qué barbaridad. Y querébanos saber cómo ha pasau os Pilars, Tío Vadillo. La fiesta de la Hispanidad, me pregunta usted. Pues son las fechas más entrañables del año para mí. Es algo inconmensurable. Pues se celebra, pues, lo que somos como país, como nación, pues algo pletórico, que sales a la calle con el cachirulo, con la Virgen del Pilar en el pecho y no te cabe el corazón dentro. Es... Vusté ye de levar cachirulo? Siempre, siempre. Que lo leva en o cuello? Pues depende. A veces me pongo así un poco moderno y me lo anudo a la muñeca. Así, cuando me da. Y ye un cachirulo raso u leva be... No, no, por supuesto. Bueno, tengo varios, pero suelo llevar el de la Virgen del Pilar, pues el más clásico. Pero alguno que lleva algunas cositas que tengo yo que me gustan a mí, que me llegan al corazón, pues también tengo así como... Con flechas, ¿no? Bueno, sí, flechas, yugos, bueno, eso es irrelevante en lo que nos concierne. Y ye de bella penya? Peña Las Migas, sí señor, fundada en 1933, la mejor que hay. An ye ixa penya? Pues eso está en San José. Muy buena. Y leva tamién la tocinera? No, eso ya lo dejo para la juventud. Que ye vusté mas de levar o pin en a truqueta? Sí, eso. Bueno, pin, más bien pin no, porque tengo un pisacorbatas de oro que me lo dieron como fundador honorífico, que es, pues, una cosa maja y digna, ¿no? Como... Alora, prexino que pasará vusté en a ofrenda todas as anyadas? Pues por supuesto que sí, señorita. Sí, y con qué colla pasa vusté? U con a suya familia, con os amigos? No, vamos con la del pueblo, pues que somos de Bulbuente y, pues, pasamos todos juntos, sí. Y se viste de trache? Sí, pero no como el alcalde de ahora que va de labrador o no de... No, no, yo con el cachirulo de toda la vida, bien preto y con la faja y, pues, con alpargatas, porque encima han regado este año todo el Paseo de Independencia, que se moja todo el cáñimo y no puede ser. ¿Y la bota vino? La bota vino, pues ya... La bota gin-tonic. Yo soy más de gin-tonic, ya sabe usted. Agora no sé si preguntar-le qué le pareixió a vusté o trache d'a pregonera y a pregonera tamién. Bueno, y l'alcalde y o concello. A las tres preguntas le respondo lo mismo. Una mamarrachada. Sin más. O trache de Carmen París tamién? Por favor, pues si quiere hacer el ridículo, que lo vaya a las salas donde canta esa señoritinga y que haga lo que quiera, pero si está representando a todos los zaragozanos, que se vista como Dios manda. Pero bueno, no leva vusté o cachirulo tamién? Pues Carmen París, pues... En fin, en fin, no, me parece que no nos vamos a entender en ese tema porque a mí esa señorita, pues, me cae fatal. Igual que el alcalde, igual que el pregón que hizo. Y vusté estió, o sea, si estió en o pregón, tamién estió con la penya, con las charangas y todo ixo? Yo el pregón lo vi desde nuestra sociedad gastronómica, con el gin-tonic en la mano y como Dios manda y no aguantando a los tarambainas de las que son en la plaza gritando tontadas. Pero la Peña Las Migas, estoi que irá ta o pregón, u no? La Peña Las Migas, pues hay una sección que son los jóvenes que van con su garrafa de calimocho y luego estamos, pues, el núcleo de reserva, la gente digna, la gente de orden, que estamos, pues, viendo las cosas en casa de... en nuestro centro social y, pues, tranquilos, pues, como, pues, con unos Ramón Bilbao en la mano, pues, tomando unas gambas, pues, unos carabineros, pues lo que se hace en las fiestas de Pilar. Navajuelas. Unas navajuelas, claro. Pues... Antimás d'o pregón y la ofrenda, ¿ha estau en bel acto más d'istos Pilars? Pues en casi todo, pues el Rosario de Cristal, pues todos los días a los toros, pues lleva a los nietos a las vaquillas por la mañana, pues es que ha sido un trajín. Pues muchos actos culturales, porque ustedes no sé si se acuerdan que yo fui consejero de Cultura, bueno, director general de Cultura de Aragón. Pues es que no sé de qué estamos hablando aquí. Pues yo tengo mis compromisos culturales, pues cosas de la política. Yo cuento que estaría vusté en la millor obra de teatro que i ha habiu en los Pilars, ¿no? De Arévalo y Bertín Osborne. Pues he de reconocer que son unos amigos. Una mica d'humor siempre. Sí, señor, sí, señor. Pues claro que lo hacen bien. Y que aunque lo veas todos los años, pues siempre gusta, porque lo hacen bien y tienen un humor fino, es gracioso, pues igual que Marianico el Corto, pues es un poco más zafio, dijéramos, pero también es de la tierra, ¿no? Que es que yo soy muy de la tierra también. Sí, sí. Pues no sé si preguntar-le isto, me fa una... No sé yo, no sé yo, ¿eh? Me fa una mica de miedo preguntar-le isto. Lo de ser vegano, no, eso no, eso ya lo contesté un día. Eso ya lo he dicho hasta una otra vegada. Pregunte, pregunte, no tenga miedo. Pero, Javier, pues ¿qué le pareixió a vusté istas declaracions que fació o sinyor Willy Toledo, Guillermo Toledo? Me menta aquí a la bicha. Pues ese señor, pues que es un impresentable, es un tarambaina, un, bah, no sé ni cómo calificarlo, pero ese señor lo que tenía que hacer es no volver de Cuba. ¿No estaba allí tan bien? Pues que se quede allí. Es que la gente, no, viene a Cuba... No me truque en a mesa. Se queda arguellao y vuelve: "Ah, voy a comer jamón, pero me cago en la Virgen". Pero, hombre, por favor, estás tan bien en Cuba, pues quédate con tu amigo Castro, por favor. Es vergonzoso, me parece, ese hombre. Yo le retaría en duelo a muerte. Que ye de moda. Ya lo he oído, ya lo he oído. ¿Sabe vusté que bi ha una petición tamién ta fer-lo fillo honorifico d'a ciudat? Ya he firmado, ya he firmado. Ya ha firmau, ¿eh?, que... No, no. Fillo honorifico, ¿no? Honorífico, ah, honorífico. No, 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 no me líen ustedes, que es que siempre están ahí con sus trampas. No, yo he firmado la otra, la del Change, ¿cómo se dice eso? Change.rog o algo así, ¿no? Esa... U sía que agora s'ha feito un changeflauta. De toda la vida se han recogido firmas. Con el caudillo también se recogían para... Contra l'IVA y contra Catalunya. Exactamente, exactamente. ¿Ha pasau por o Fuelle istos Pilars? Sí, y por el Cachirulo también. Pues, bueno... Por el Papiro. Bueno, yo soy un señor felizmente casado y no, de esas cosas no se habla aquí, hombre, por favor. Pues sí, no, somos mucho de comer, sí, y nos gusta, pues, comer bien. Y sitios, pues, así tradicionales, pues nos gustan, sí. ¿Y cómo se troba o vico de la Madalena, la carrera Mayor, quan va t'o Fuelle? Fatal, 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 fatal. Los comunistas por un lado, los independentistas por otro lado, todo lleno de meaos. La gente vomitando. Yo, vamos, si dependiesen de mí las fuerzas de seguridad del Estado, les iba a correr buen pelo. Lo iba a dejar limpio o escoscao, como dicen ustedes. Por favor, qué vergüenza. Ese barrio que lo ha sido todo y ahora es una ponzoña. En fin. Y agora que ha dixau la politica, dígame, ¿a qué se dedica? Pues hemos montado una fundación que nos dedicamos, pues, a lo que es la cultura aragonesa. Una fundición. Fundación, fundación. Estamos hermanados con la Fundación FAES, del mejor presidente del Gobierno, que fue José María Aznar. Entonces nosotros nos dedicamos a la parte cultural de las FAES. Sobre todo aquí en Aragón, pues lo que son jotas, pues lo que son, pues... ¿Y han participau en las fiestas de bella traza u no? Sí, hicimos ahí un pequeño acto, pues que se cantaba, hasta jotas de picadillo cantaron, pues esas cosas que le gustan a la juventud, bueno, y a los mayores también. Se pasó bien, se pasó bien. Igual, pues, había un aforo de 25 personas, estuvimos ahí en la Peña Las Migas muy bien, sí, sí, estuvo bastante... Un desmelene. Bueno, pues se hizo lo que se pudo. Al final de la noche ya casi no nos conocíamos, pero vamos, que las subvenciones van llegando, ¿sabes? Y hay que hacer cosas, claro que sí. Bueno, iría vusté ta la Feria Taurina, ¿no? Claro que sí. Ya le he dicho antes que todos los días, pues yo a las 5 de la tarde estaba puntual, hasta el día que estaba la manifestación esa de perroflautas y gentuza. Hasta ese día fui. ¿Y qué feban, pues, estos perroflauticos? Pues no lo sé, yo desde arriba los veía, desde la balconada de la plaza, y menos mal que estaban las fuerzas de seguridad del Estado manteniéndolos a raya y luego se los llevaron, no sé dónde, yo me quedé ahí más a gusto que un arbusto. ¿Y qué le pareixe la campanya esta que han feito tan artistica de fotos d'os toreros? Muy bonita, muy bonita, pues más tenían que hacer. Pues porque hay que animar a la gente a que vaya a las corridas, pues porque últimamente parece que a la gente le gusta menos y hay que llenar la plaza, como antaño. ¿Y de la campanya "No es no"? ¿Cómo? De la campanya "No es no", la campanya que han... No sé si... empentau, sí, o Concello contra las agresions... Mira, si ha escuitau o programa, hemos estau charrando d'ixo. No, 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 no lo he oído yo. A mí me ha traído el chófer hasta la puerta del Cachirulo. Me habéis llamado. Yo he cogido el teléfono y no sé ni de qué programa me estáis llamando. ¿Esto es de la COPE o de qué es esto? El gato al agua. Radio Topo, Radio Topo. Yo, a mí del Canal 13, pues me llaman bastantes veces, pero de esta, pues hacía años ya, ¿eh?, que no me llamabais. No, pues yo, es que directamente de todo lo que dice el ayuntamiento actual, pues me evado. Pero bueno, si mesmo Eloy Suárez tamién ha refirmau esta campanya dende o Concello. El muchacho es un blando desde que amanece hasta que se acuesta. Nada, nada. No, desde que se fue. ¿No se lleva usted con Eloy? No, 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 soy yo más de José María Aznar, de gente de Mayor Oreja, de gente, pues, que está echada pa'lante, ¿no? Que están ahí apollardaos, que es que no hacen nada. Igual que el Jorge Azcón ese, ay, madre mía, que es un relamido, por favor. Hace falta una fuerza nueva, pero no como la de Ciudadanos, una fuerza como antaño. Una fuerza nueva como la de Blas Piñar. Ya me han pillao el nombre. Ya me han pillao el nombre. Ya me entienden ustedes. Feba tiempo que no lo veyeba, y agora que lo veigo sin truqueta, sin tracha, agora que deixa la politica y s'ha tallau os pels, sí, ta yo que le veyé en la fiesta d'a biera pichando en una tapia. No creo. Sería mi hermano gemelo. Yo no, bueno, no he ido nunca ahí. Y a suya impresión cheneral d'istas zagueras fiestas? Dígame. Pues bien. Cuál ha estau? Pues normal, no sé. Es que me... Millor, pior, como de cutio. Pero es que con este ayuntamiento nuevo, pues es que como que se me remueven las tripas un poco, que no estoy a gusto yo como otros años. ¿Se acuerda usted cuando estaba José Atarés? O con la Rudi, pues esos me gustaban a mí. Y todo el mundo ahí. Ahora no me siento a gusto ni en mi propia ciudad. Vaya, ya lo siento. No, que estaba pensando irme a... Señor Vadillo. Irme a Bulbuente incluso, pues imagínese usted. Una pena que no nos vague de preguntar-le por o pabellón José Luis Abós, una pena. Bueno, bueno, no mentemos a la bicha. En fin, en fin, no, que no. Es que no respetáis nada, no respetáis nada y así mal os va a ir. La moción de censura está al caer en el ayuntamiento, así te lo digo. Ui, igual cuan s'emita isto. Ya no digo nada, lo dicen ustedes, ¿eh? Yo tengo información confidencial y ahí lo dejo caer. Bien se vale, bien se vale que isto tampoco no plega. Yo ahí lo dejo caer. Bueno, don Tío Vadillo, Dígame usted. muitas gracias... Nada, hombre. Por haber veniu, por sacar-le d'o suyo gin-tonic en o Cachirulo. Ya, el cheque me lo mandáis como siempre. Ya charramos dimpués, bueno, fuera d'antena. De acuerdo. Y imos a tornar, imos a meter una miqueta de musica. Muitas gracias, Tío Vadillo. Un abrazo, chavales. No sé si querez despedir-tos d'él. Bueno, que vaiga bueno, Tío Vadillo, encantada. Venga, muchachas, seguir tan frescas como siempre. Felices fareas. Metemos una miqueta de mosiqueta y tornamos. Es sardanistes dansen amb la cobla. Y el so de la jota s'escampa des del sud. La gent tremola amb tot el bestiari. La nit s'il·lumina amb els dimonis banyuts. Oh, oh, oh. És temps d'alegria. Oh, oh, oh. És temps d'il·lusió. Ese B1 de catalán, que se note. Mi B1. Bueno, bi ha muita chent que si siente un programa sobre Pilars en que meten musica en catalán, bueno, se le cruzan los cables y le explota lo todo y lo... Oh, demonio! Flato mental. Flato mental. Bueno, no nos queda cuasi tiempo. Si tos pareix, una zaguera, un redolín de parolas, y teneba por aquí, pues ixo, pues un poque qué ye lo millor y lo pior d'istos Pilars, qué ye lo que mas goi tos ha feito, lo que menos, lo que sía, cualsiquier reflexión que tiengaz, porque nos queda cuasi tiempo. Pues yo, por eixemplo, ta yo lo millor d'iste Pilar y puet estar que de todos, pues son ixo, no? Lo que hemos charrau, os reencuentros, los grupos heterochenios que se fan con chent, pues que puet estar que la resta d'anyada tampoco no tengas oportunidat de viyer u d'achuntar-los, o descubrimiento d'os vermús, o sea, os vermús eternos. Joder, descubrimiento. No, descubrimiento de vermús encadenaus, o sea, quiero decir, de chueves vermú, viernes vermú, sabado vermú, o sea... Se llama alcoholismo, ¿eh? No, se clama Pilars. Y lo sabes. Se llama Pilars. Ya, ya, ya. La fritanga mas que mas, y luego ixo, pues... Así le vas una semana, claro, claro, a pur de té. A pur de té, de biera sin alcohol, bueno, no sé. Bueno, y ixo, pues los puestecicos, las carreras, l'ambient y os paseícos con la parella, y todas esas cosas. Oh, pastel. Y lo que menos, pues ixo, pues la manca de grupos alternativos, digamos, pues todas esas cosas. No, he trobau a faltar mas cartelería en aragonés, en tot, mesmo os programas u os cartels de lo que sea, y prou que sí, sí, pero no guaires, y prou que sí, pues ixo sacando siempre que ta yo, pues lo mas penible ha estau prou que sí, pues las agresions, no? Total, total. Coincido en ixo con Tamara, y pa yo han estau, pero sincusa, han estau os millors, bueno, cada día están millors Pilars porque significan menos, ta yo, sabes? No ye una cosa tan especial como eso. Y, bueno, pa yo a millor parte son istas barras que ixo, que fan, que continan a borina pa toda la chent que quiera amanar-se-ie y que antimás d'ixo, pues que continan con a luita que cal fer toz os días. Bruto. A yo me pasa ya igual como diciba Elena, que cada vegada me bufan mas la pocha os Pilars, cada vegada me los prengo menos en serio, un poque sin mas. Lo pior, sin garra duda, pues las agresions y tamién, pues, os contenius relichiosos, colonizadors, hispanicidas d'istas fiestas. Y lo millor ye que a yo me fa muito goi siempre que pleva o día 12, porque asina se regan las flors. Qué malo. A yo tamién, pero no s'acurta la cola de la ofrenda, eh? No, no, no atura la cosa. Ni de denguna traza. No atura la cosa. Puritita devoción. Pues ta yo, pues ixo, lo millor, l'ambiente y todo ixo, pero yo soi en contra, y La sangre bolchevique. en contra vuestra, porque ta yo siempre los Pilars son como la Nueit Viella, que yes asperando y este anyo han sido como una miaja decepcionantes. Y ha sido, joder, Pilars, pues Pilars, pues, sabes? Pues y asinas, pero... Que no cal asperar muito, que si... Pero no, ya te espero muitismo de, claro, todo, pues y eso, oye, pues, jolio, ya han rematau, y encima pleve, pues, bueno. Mal te lo pasés o sabado zaguero, verdat? De lo que yo remero, bien, pero ta yo, ye verdat que no hemos charrau ixe inte en el que abres o calaixo y sacas os cachirulos un anyo dimpués, o sea, ixe ye de... Glorioso. Yo los he perdido. Y pa tu, Carlos? Pues ya lo he dito cuasi todo, no? Yo, bueno, ya lo ha dito Tamara, pues una mica, pues eso, el capaciar con la chent, el trobar-te sobre todo, pues con la chent que no veyes la resta del anyo, que este anyo ye una pena, porque toda ixa chent vinió lo segundo cabo de semana, bueno, toda no, pero muita d'ixa chent, pues me gritó pa quedar o segundo cabo de semana, y yéranos en Barcelona. Y... Pues no haber ido. Ah, mocet. Tira. D'ixo ya en charraremos en otro programa tamién. Pan tu maca. Le dició o medico que salise d'o ternasco. Sí, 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 sí. Pero es que sí, pero es que si es que a América. Menese y yo tamién. Pues, y yo. Ya te digo. Y yo. Y la parte peor, pues un poquet lo que he dito ya tamién, las agresions y la parte d'ixo, de la hispanidad, del Rosario de Cristal, de los avions del exercito, de toda esta mierda que... Eso es lo mejor. Que ye muy duro y el... Tío Vadillo, encara yes astí? Y trobar-te con ixe... Estoy siempre aquí como Dios. Y trobar-te con ixe ambient tamién de la chent, del rapero este que dició lo del Willy Toledo, no? De... Oh, y metió la canta d'o Reyal Zaragoza. O sea, ye... Iros a Cuba, si os gusta tanto. Estáis en España, cojones. Y ixa parte la levo prou mal, no? Y por ixo tamién, pues, yéranos en Barcelona, yéranos viyendo, nos ninvioron la portada del Heraldo, y decía: "Joder, macho, cuasi que me quedaba aquí", no? Pero, en fin. Bueno, y pues eso, pues no sé qué canta meter ya, porque se nos ha rematau la mosica, no nos queda ya tiempo. Aquí los tengo. Qué pena que no tengamos cámara de vídeo en Radio Topo, pero son aquí todos bailando el Como una ola del Cojón Prieto. Bueno, pues muitismas gracias a todas y a toz por venir, a Tamara, a Elena, a Rubén y a Mario, y a Tío Vadillo, prou que sí, ya iremos ta, agora nos n'imos ta o Cachirulo a convidar-le a un gin tonic. No sé si teneba así, no? Que contine D'estrela a estrela. Así que contine, contine D'estrela a estrela. Y muitas gracias, que ye a mía primer vegada aquí en Tierra de Barrenaus y en el D'estrela a estrela y soi muito contenta. Pero no será la zaguera. Seguras que no. Y no lleno y dengún machirulo sin dientes y me cago en toz machirulos machistas y en as agresions. Willy, tranquilo. Y muitas felicidaz a toda la chent que siga suyo cabo d'anyo hue. Bien. Y entalto l'aragonés. Por ejemplo. De bitibomba. Saluda a mi madre. Bueno, y ta rematar, como siempre, rematamos con o resumen de mosica. Hemos sentiu a La Cadiera Coixa, Sick Brains, Aprieta un Sistema, Vendetta, La Gossa Sorda, La Troba Kung-Fú, Shake, The Pogues, Ixo Rai, Rececraus, Kortatu, Los Gandules, S.A., Paranoia, Mallacán, Barricada, Els Catarres, Obrint Pas, Cojón Prieto y los Huajolotes, que son sonando agora, La Orquestina del Fabirol, La Polla, La Ronda de Boltaña, Los Inhumanos, Los Jaques de la Sierra, Lurte, Mecano, Piperrak, Platero y Tú, Porretas, Raffaella Carrà, Skabeche Riber Band, Skalariak, Azero y En un rateazo. Y recordad que isto ye una versión en radio d'o blog Tierra de Barrenaus, barrenau.blogspot.com, que podéis seguir-nos en Twitter, en Facebook, seguir-nos no, seguir-me, en Twitter, en Facebook, en Instagram, en YouTube y en Flickr. Y sobre todo, pues tamién, charrando de Pilars, gracias a toda la chent que ha treballau remuneradament u no pas pa que existan estas fiestas, pa que las podamos disfrutar y pa que podamos pasar estos raticos tan buenos. Fueras d'o DJ de lo de Willy Toledo. Fueras d'o DJ. Pa toda la chent... Bueno, bien. Fuera que venden eso. Peces. Y tos deixamos, pues, no sé cuántos programas levo ya metiendo ista canta de Zoo, pero ye que me fa tantismo goi que la voi a continuar metiendo, yo creo, toda la temporada. Imos a zarrar una mica la... Ah, bueno. Imos a zarrar La Polla, no? Imos a deixar La Polla, imos a meter a Zoo, que antimás facieron un concierto de pistón y que yo creo que ye la colla más de bitibomba que bi ha agora en este momento. Aúpa imperfeccions, dica o Tierra de Barrenaus venient. Y que contine D'estrela a estrela. Festa a la casa del Da Sousa. Atomic Studio. Plan B, xamplejant en la cresta. Tirant el flux i la casa per la finestra. Sí, futur oscur, idees clares. Fins a que ho ballen els teus pares. Zoo, los chicos del maíz i adversaris. Ja saben per el barri qui són eixos tres. Els aturats de sempre, els horteres del mes. Estic riguent-me de qui està davant de mi. Dins de l'espill, matant complexos, volem-me així. La serietat és massa sèria pa no fer-li broma. La senzillesa és sinònim de ser persona. Riguem fins a quedar afònics en Rodri Toni, tornant borratxos des del Cabanyal a Beni. T'estan dient que sigues dur, que ets un home.